Caˇ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve, ngaˬ hui dawˇ hk'aw lo tehˬ ve ce le ka le k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw g'a nyi ve, ce le ka le k'oˆ htaˇ, cawˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, fuiˍ g'a, na g'a, leh shiˍ ve awˬ ceuˬ leh te g'a ve awˬ hk'aˇ k'oˆ chehˇ ve le. Leh naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ ce le ka le k'oˆ htaˇ, te hpehꞈ maˇ te hpehꞈ ve k'oˆ htaˇ, yaꞈ ve laˇ, maˇ yaꞈ laˇ, chi kaꞈ teˇ g'aˇ taˆ cheˆ g'a ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ k'oˆ teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ ceuˬ le le g'a na g'a ve awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu g'a taˍ ve awˬ hk'aw lo g'a na g'a cawˇ ve chi teˇ maˬ meh ngaˬ hui te hpehꞈ laˇ maˇ te hpehꞈ laˇ, caˇ hpehꞈ laˇ maˇ caˇ hpehꞈ laˇ, nyi hpehꞈ laˇ maˇ nyi hpehꞈ laˇ, k'oˆ hpehꞈ laˇ maˇ k'oˆ hpehꞈ laˇ, yaw hpehꞈ laˇ maˇ yaw hpehꞈ laˇ, chi kaꞈ g'a fuꞈ na ve awˬ hk'aw lo g'a hk'awꞈ g'a cawˇ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ teˇ ceuˬ le hk'aw ngaˬ hui g'a na nyi leh hk'awꞈ cawˇ ve, ngaˬ hui te kaꞈ te hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ te hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui meh te cawˇ laˇ maˇ te cawˇ laˇ, caˇ ceuˬ chi teˇ maˬ ngaˬ hui caˇ hpehꞈ kaꞈ caˇ cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ, chi teˇ ceuˬ g'a fuiˍ g'a ve meh. Chi pa taw awˬ lawn laiˉ ceuˬ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi chehˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi caˇ leh k'awꞈ dawˇ nyi k'ai gaˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi beuꞈ hehnˇ jaˇ leh luˬ ve sheˆ ve hk'a biˇ g'a mawˬ chehˇ ve oˇ ve lehˬ, maꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve maꞈ k'oˆ ve chi aꞈ nyi k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le chi g'a taˍ ve meh. Chi teˇ g'aˇ cawˇ ve oˇ teˇ g'aˇ cawˇ ve laˇ, maˇ heˆ k'o chi teˇ g'aˇ g'aˇ ve ceˇ oˇ teˇ g'aˇ g'aˇ ve ceˇ, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ hpawˇ cawˇ maˇ cawˇ ve chi kaꞈ g'a fuiˍ g'a ve meh. Leh na nyi hkawˇ k'awꞈ cawˬ ve maꞈ k'oˆ ve meh, G'uiˬsha Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ k'o, maꞈ te ve chi hpehꞈ a laˇ? Nyi aꞈ taˍ sheˍ Liꞈ hpu k'oˆ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'o, chaw taˇ tiˇ pehˍ, chaw htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ. Yaꞈ hk'aˇ maꞈ te k'o, chaw suh maˇ g'a hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le chi, chaw tiˇ pehˍ ve teˇ ceuˬ laˇ oˇ ve meh, maˇ heˆ leh pui daꞈ laˇ, maꞈ te ve leh chaw teˇ g'aˇ tiˇ pehˍ ve chi. Chi kaꞈ g'a na g'a leh g'a hk'awꞈ g'a cawˇ ve. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a nyi ve hk'aw lo maꞈ awˬ lawn nyi k'ai tuˬ yoˬ. Nyi aꞈ sheˍ sheˍ teˇ nyi le le ngaˬ hui awˬ lawn g'a kaˇ ve maˇ daꞈ. Yaꞈ shawˉ maˇ k'oˆ, yaꞈ mehˉ maˇ k'oˆ, awˬ lawn laiˉ ceuˬ na ve, htaiˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ daꞈ jiˇ leh chaw suh ve maˇ k'oˆ, awˬ baˬ miˬ lo miˬguiˬ henˇ daꞈ veh daꞈ leh g'aˇ hteꞈ dawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ ve maˇ k'oˆ, maˇ heˆ leh k'o yonˍ hk'aˇ maˇ hawˍ daꞈ leh yaꞈ daꞈ ve g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ heˆ k'o taˇ kaˍ hpawˇ te leh g'aˇ hteꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve maˇ k'oˆ, cawˬ chehˇ ve leh te luˬ jaˇ leh hehnˇ jaˇ ve chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve lehˬ, maꞈ te ve laiˉ ceuˬ kaꞈ lo gaˬ chehˇ ve. Nyi aꞈ taˍ sheˍ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ ca dawˇ nyi k'o, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hk'e suꞈ shaꞈ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve le. Naˬ ve gawˬ ve hpawˇ, a naˬ hpawˇ maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jehˬ hpawˇ maˇ k'oˆ, caˇ ve dawˬ ve hpawˇ maˇ k'oˆ, caˉ daꞈ hawˍ daꞈ ve hpawˇ maˇ k'oˆ, haꞈ daꞈ peh daꞈ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chi loˍ jaˇ ve chi beuꞈ gu cawˇ jaˇ ve, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve kaꞈ awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ tuˬ yoˬ meh. Yaꞈ hk'aˇ teˇ geh nyi laˇ sheˍ, poˬ taˉ ve awˬ yanˇ a ciˉ chaꞈ nyi le yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a gaˬ nyi sheˍ. Nyiˇ shehˆ k'awꞈ poˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo Covid k'oˆ ve g'a hpfuhˇ ve, Covid k'oˆ ve g'a hpfuhˇ ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ suꞈ shaꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve laiˉ g'aˇ awˬ lawn chi kaꞈ na maˇ g'a ve cawˬ maˇ jaˇ meh. A nyi k'oˆ k'ai awˬ lawn nyi leh Covid awˬ lawn na nyi cawˇ ve chi meh G'uiˬsha geh laˬ ve laˇ, chaw yaˇ geh laˬ ve laˇ, neˇ geh laˬ ve laˇ, Covid a naˬ chi teˇ maˬ kaꞈ g'a hk'awꞈ g'a cawˇ ve. Covid te laˇ ve htaꞈ nyi k'o, chaw yaˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ pa ve chi beuꞈ henˇ ve jawˬ ve kaꞈ pa jaˇ oˬ ve meh. Chi beuꞈ ngaˬ Liꞈ hpu maˍ ve, bon maˍ ve mawˇ hawˉ kaꞈ maˇ k'oˆ, aˉ hk'awꞈ henˇ ve chaw maˇ jaˇ, aˉ hk'awꞈ chehˇ leh henˇ ve. Ngaˬ k'o, oˇ bon yehˬ hk'aw maˇ k'oˆ, oˇ liꞈ maˬ kuiˬ hk'aw ca chehˇ ve, maˇ heˆ k'o teˇ pawˆ aˉ hk'awꞈ ceh chehˇ leh kaꞈ maˍ ve leh liꞈ henˇ paˍ liꞈ henˇ ma kaꞈ aˉ hk'awꞈ ceh chehˇ ve, htaiˇ miˬguiˬ chehˇ hk'awꞈ teˇ taw chehˇ kaꞈ henˇ hpehꞈ ve chi beuꞈ oˇ hk'e te chehˇ ve Covid te hk'awꞈ nawˉ, daꞈ hpawˇ kaꞈ cawˬ ve laiˉ ceuˬ g'a mawˬ ve. Chi hk'e te laˇ ve hk'aw lo nyi aꞈ taˍ sheˍ, chi beuꞈ awˬ tcuhˉ yaˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve, taˇ kaˍ hpawˇ kaꞈ haˍ kaꞈ haˍ jaˇ ve kaꞈ awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve laiˉ kaꞈ k'o, yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ k'o ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ a ciˉ g'a jaˇ ve meh chi teˇ hkui a sheˍ oˇ ve, ngaˬ hui ve sheh k'ai paˍ k'awꞈ leuˆ g'a hk'awꞈ nawˉ a ciˉ hkehˇ ve meh chi teˇ hkui a. Hk'e meh k'o chaw ca suhˍ shaꞈ jaˇ ve maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ awˬ lawn chi kaꞈ maˇ peuˬ sheˍ. Leuˉ ve k'o nyi aꞈ taˍ sheˍ, chi beuꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ k'o, g'aˇ hteꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ haˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, leh suhˍ shaꞈ jaˇ miˬguiˬ oˉ peunˍ ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ haˍ chehˇ a ve chi hkui lehˬ, maꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ, laˇ g'a k'o hk'e k'o laˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ le. Ngaˬ awˬ chawˇ yaˇ chaw laiˉ g'aˇ cawˬ ve chaw maˇ miˬguiˬ chehˇ ve awˬ hoˉ te chehˇ ve, hk'aˇ chaw laiˉ g'aˇ cawˬ awˬ hoˉ te chehˇ ve, yawˇ hui bon lawˬ leh maꞈ bawˆ ve g'aˇ tuˬ le. Oˇ hk'e te ve cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ? Bon g'aˇ hteꞈ lawˬ ve maꞈ bawˆ leh g'aˇ tuˬ. A nyi teˇ shehˆ ngaˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ awˬ kaˇ laˇ paˍ k'o, oˇ yawˇ hui ca gai ve le. Hk'aˬ hk'e te leh chi hk'e ca naˍ laˇ k'o, maˇ heˆ k'o aˬ miˍ shiˍ naˆ bawˆ lawˇ hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ tuˬ k'oˆ leh awˬ hk'aˇ ca maˍ ve te, kaˇ laˇ awˬ moˍ cawˬ oˇ te chehˇ ve le. K'awꞈ la ve awˬ hk'aw lo malaria te piˇ ve law, naˬ ve chaw ceh mehˆ oˇ ca te leh puiˉ caˇ k'awˇ hteꞈ jaˇ ve law. Maˇ miˬguiˬ le. Yaꞈ hk'aˇ nyi a taˍ sheˍ yawˇ g'a mawˬ ve, oˇ maꞈ bawˆ chehˇ ve teˇ moˍ k'o bon yaˇ ceh, yaˇ chaw maˇ k'oˆ, hkaˉ chaw maˇ k'oˆ, bon g'aˇ hteꞈ lawˬ leh G'uiˬsha g'aˇ va leh maꞈ g'aˇ hteꞈ bawˆ ve oˇ caˇ paˍ suh tuˬ, k'ai na nyi htaˇ hk'e te meh cawˇ a laˇ? Hkriꞈ yaˇ hk'e te hpehꞈ laˇ? Chaw bawˆ suh chaw tiˇ pehˍ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve meh hk'aˬ hk'e te tuˬ le? K'e k'oˆ leh na nyi piˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve leh g'a kaˇ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ chi beuꞈ g'aˇ hteꞈ haꞈ ve meh Iˉsaˍreˍlaˆ miˬguiˬ haˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ lawn k'awꞈ ca nyi k'o, oˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaꞈ nyiˇ k'oˆ ve le, oˇ kaꞈ lo teˇ taw kaꞈ oˇ Yemen k'o, oˇ kaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'uiˬ sa hpawˇ chi beuꞈ teˇ nyi ve nawˬ, oˇ ve g'uiˬ sa hpawˇ lonˉ chi mawˇ g'awˬ hawˇ ve taˇ kaˬ hk'oˆ te chehˇ ve teˇ nyi ve awˬ ha awˬ ha g'uiˬ sa hpawˇ k'ai chehˇ ve vaˬ oˇ a shu laꞈ kaꞈ bawˆ ve teˇ te ve chi teˇ g'aˇ Muslim chi oˇ bawˆ kuiˬ ve hk'e teˇ g'aˇ k'ai maˇ gaˬ hk'e k'o, a shu k'o hteˇ teˇ nyi ceh gaˬ kaꞈ teˇ nyi k'o, teˇ chi nyi k'awꞈ g'a caw k'ai mawˇ oˇ k'awꞈ hpawˇ tuˬ nawˬ, naˍ maˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ hk'aˆ tuˬ ve meh shawˉ leh nyi a taˍ ma suˍ saꞈ jaˇ chehˇ ve leh kuiˬ kaꞈ maˇ mawˬ maꞈ g'aˇ hteꞈ te ve, luˬ ve shehˆ ve hk'a biˇ g'aˇ hteꞈ te daꞈ chehˇ ve. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui na nyi hkawˇ tawˆ la ve maꞈ te ve k'oˆ ve meh Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ a le, Hkriꞈ yaˇ g'a na g'a ve meh. Hk'e mehˆ k'o bon lawˬ tuˬ kaꞈ haˍ jaˇ, hk'aˬ teˇ g'aˇ hpawˇ chehˇ leh bon lawˬ cawˇ le ceh a. Laˇ g'a na nyi laˇ ve nawˬ hui meh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ k'oˆ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw meh, yawˇ meh พระเอก laˇ, yawˇ meh hk'aˬ htaꞈ ma te kaꞈ cawˇ ve laˇ, yawˇ awˬ pon bon teˇ lawˬ ve leh nyi a taˍ sheˍ Ukraine Russia kaꞈ, oˇ Ukraine k'o sheh k'ai paˍ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yoˬ ve chaw ceuˬ oˇ ve a. Ukraine ประธานาธิบดี oˇ ve a, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ maꞈ g'aˇ hteꞈ bawˆ, Russia kaꞈ maꞈ g'aˇ hteꞈ bawˆ chehˇ ve chi teˇ hkui leh laiˉ g'aˇ k'o k'oˆ ve bon g'a lawˬ bon g'a lawˬ k'o hk'aˬ hk'e te bon lawˬ tuˬ le maꞈ awˬ pon ngaˬ hui. Chi pa taw maꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn a taˍ leh ngaˬ hui na nyi ve awˬ hk'aw lo meh Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve le, maꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ meh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a na g'a cawˇ ve teˇ geh nyi a shaˍ meh. Leh g'uˇ suhˍ hpawˇ maꞈ hpehꞈ la tuˬ maˇ k'oˆ, pon a ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a na g'a leh awˬ lawn chi g'a shiˍ cawˇ ve. Nyi a taˍ sheˍ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ k'o, maꞈ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nyi mawˬ ve laiˉ ceuˬ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ a laˇ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve meh. Chi pa taw na nyi ve hkawˇ teˇ maˬ le le Liꞈ hpu hk'aw g'a taˍ leh Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ na nyi leh ngaˬ hui chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ hk'awꞈ gaˇ ve nyi a taˍ ma le. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o maꞈ k'oˆ ve chi yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve k'oˆ gaˇ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve chi teˇ maˬ te k'o hk'a dehꞈ dehꞈ k'o ngaˬ hui awˬ shawˍ awˬ shawˍ hpawˇ kaꞈ yaꞈ daꞈ ve cawˬ ve meh. Leh co hpawˇ kaꞈ yaꞈ daꞈ ve cawˬ ve. Awˬ lawn k'o yaꞈ maˇ k'oˆ ve le, ngaˬ hui nyi neˇ kaꞈ kanˉ te ve neˇ chi caˇ paˍ hk'a le te leh ngaˬ hui htaꞈ kawˆ kaꞈ Eˇfeˇsuꞈ hkawꞈ ka naˉ teˇ chi g'uˇ suhˍ k'ai k'o, ngaˬ hui ve caˇ paˍ chi ngaˬ hui kaꞈ co hpawˇ maꞈ g'a te ve maꞈ g'a bawˆ ve oˇ teˇ g'aˇ lehˬ neˇ haiˬ shaˍ taˍ teˇ yoˬ. Oˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui k'oˆ gaˇ ve chi awˬ shawˍ awˬ shawˍ hpawˇ maꞈ meh. Awˬ shawˍ awˬ shawˍ hpawˇ maꞈ chi teˇ maˬ te ve awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ pa taw, miˬguiˬ g'a gaˇ pa taw, lawˇ hpaꞈ maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jehˬ pa taw, awˬ meꞈ awˬ hponˇ pa taw maꞈ te ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ shehˆ hk'aˇ k'oˆ tuˬ yoˬ meh. Shehˆ hk'aˇ chi k'oˆ ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu k'awꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ g'a henˇ yuˬ ve maꞈ k'oˆ htaˇ lehˬ, ce liˇ ka liˇ nyi k'o hk'aˬ hk'e hpawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ leh g'a dawˇ nyi cawˇ k'o, shehˆ hk'aˇ naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ maꞈ te hk'aˇ Liꞈ hpu k'awꞈ maˍ laˇ. Chi hk'e k'oˆ ve awˬ hk'aw lo te hpehꞈ laˇ maˇ te hpehꞈ laˇ kaꞈ teˇ geh nyi tuˬ yoˬ meh. Leh maꞈ te ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu k'awꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ a laˇ le. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ maꞈ hpehꞈ tawˆ la ve meh, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw hpehꞈ tawˆ la ve awˬ lawn kaꞈ g'a shiˍ Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ ceh g'a nyi meh. Leh naˍ baꞈ shehˆ maˬ maꞈ hpehꞈ ve meh aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ cawˬ leh maꞈ hpehꞈ ve le, Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ hk'aw lo g'a nyi ve meh chi. Chaw yaˇ hpawˇ nyi maˇ hpehꞈ meh. Chi shehˆ ceuˬ te leh teˇ geh nyi k'ai tuˬ yoˬ meh. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ yanˇ chi yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi chaꞈ nyi leh teˇ geh nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ, na nyi hk'awꞈ nyi ve te tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ yanˇ leh caˇ ve awˬ yanˇ, maꞈ bawˆ ve awˬ yanˇ leh mvuhˇmiˬ gawˬ lehˬ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve le. Meuꞈ ve awˬ yanˇ, ha lehˬ ve awˬ yanˇ, awˬ hpawˇ heuˆ awˬ miˇ heuˆ ve awˬ yanˇ, hpaˆ daꞈ ve awˬ yanˇ, haꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ, hpaˆ daꞈ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve leh chaw hk'aˬ lo k'oˆ a ve, haꞈ ve awˬ yanˇ leh caˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, maꞈ bawˆ ve awˬ yanˇ leh mvuhˇmiˬ gawˬ lehˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve chaw hk'aˬ lo cuˇ yiˍ leh k'oˆ a ve. Chi htaꞈ ca nyi k'o, awˬ tehˬ awˬ na maꞈ hpehꞈ ve chi kaꞈ, yawˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ cawˬ ve leh, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui chiˇ baˬ maˇ hpehꞈ ve g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ nyi ve k'o, maꞈ awˬ lawn maˍ laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a tuˬ loˍ jaˇ lawˬ. Hk'e mehˆ k'o chi beuꞈ g'awˬ daꞈ jaˇ ve meh. Chi teˇ g'aˇ k'o oˇ paˇ chehˇ, chi teˇ g'aˇ k'o oˇ teˇ g'aˇ hpawˇ chehˇ. Maꞈ awˬ lawn hk'e k'oˆ leh g'awˬ daꞈ leh Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ ceˇ kaꞈ maˇ paˍ pawˍ te leh, oˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi hk'e ceˇ, chi teˇ g'aˇ k'oˆ ve awˬ lawn chi hk'e ceˇ k'oˆ leh chaw yaˇ hkawˇ na ve maˇ jaˇ leh, Liꞈ hpu maˇ hawˍ ve hpehꞈ la puiˉ-a. Chi pa taw teˇ geh maꞈ awˬ lawn nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hiˇ yuˬ gaˇ ve Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e maˍ ve le. Shehˆ hk'aˇ k'aw lawˇ teˇ maˬ, Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve maꞈ te ve chi awˬ hk'aˇ cawˬ ve mehˬ. Chi htaꞈ k'oˆ gaˇ ve hk'aw lo, maꞈ te ve k'oˆ ve awˬ hk'aw lo lehˬ, maꞈ chi te hpehꞈ hk'aˇ cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve, leh te maˇ hpehꞈ hk'aˇ kaꞈ cawˬ ve mehˬ. Chi pa taw maꞈ k'oˆ ve chi te hpehꞈ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ cawˬ leh, maˇ te hpehꞈ ve maꞈ kaꞈ awˬ hk'aˇ cawˬ ve, k'oˆ gaˇ ve chi htaꞈ nyi k'o, ngaˬ hui g'a shiˍ cawˇ ve Liꞈ hpu awˬ peˍ leh awˬ suhˉ hk'aw kaꞈ teˇ geh nyi tuˬ yoˬ mehˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ cawˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ yehˇ leh taˆ chiˉ-a ve cawˬ ve mehˬ. Chi beuꞈ hk'a gaˬ nawˬ hui chi laˍzaˍvaˍ ca caꞈ nyi maˇ k'oˆ, maꞈ te ve awˬ hk'aˇ ca nyi k'o, maꞈ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ laˇ awˬ hkawˇ hk'a dehꞈ na maˇ g'a le. Hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve maꞈ te hpehꞈ ve, hk'a na taˍ mehˬ. Chi teˇ maˬ hk'a na maˇ g'a mehˬ. Maꞈ chi teˇ pawˆ te hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, maꞈ chi te kaꞈ cawˇ ve haꞈ yuˬ g'a ve k'oˆ le. Kaˇ laˇ hkawˇ just war k'oˆ le, just k'oˆ k'o, hteˇ ve cawˇ ve, war k'oˆ k'o, maꞈ chi teˇ maˬ te hpehꞈ ve awˬ liˇ cawˬ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ G'uiˬsha chi hk'e te teh-a ve mehˬ. Leh chi beuꞈ kaꞈ chi hk'e te yehˇ hpehꞈ ve nyi-a taˇ sheˍ. Maꞈ k'oˆ ve chi teˇ maˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ moˍ lonˉ hk'e te hpawnˬ daꞈ ve cawˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui jeˬ daꞈ leh k'oˆ ve mehˬ. Mvuhˇmiˬ chi teˇ maˬ shu htaꞈ chi hk'e te nyiˉ ve ceˇ, mvuhˇmiˬ chi teˇ maˬ shu htaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ chi hk'e te ve ceˇ k'oˆ leh, oˇ UN k'oˆ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve dawˇ hk'aˇ chi yehˇ ve, yawˇ hui kaꞈ maˍ kaꞈ lonˉ miˬ awˬ ta lonˉ te-a ve hk'aw lo, jeˬ daꞈ ve hk'aw lo maꞈ te hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh k'oˆ chehˇ hpehꞈ ve mehˬ. Chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh nyi tuˬ yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi, chi teˇ maˬ maˇ te kaꞈ maˇ hpehꞈ, maꞈ te ve chi lehˬ, awˬ leh meuˉ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve, oˇ ve pa haˉ chi teˇ maˬ gu tuˬ k'oˆ ve leh, oˇ teˇ maˬ g'a te ve nyi-a taˇ sheˍ. Peuˬ taˍ ve teˇ hk'awꞈ, chi teˇ nyi hk'awꞈ htaˇ Saddam Hussein g'a kaˇ jaw na maˇ sheˍ oˬ, Iraq hk'aw Saddam Hussein chi awˬ hoˉ te ve hk'aw lo g'aˇ hteꞈ nyiˉ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ tcuh yaˍ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hk'aˇ ve g'aˇ hteꞈ kanˇ paˆ te ve awˬ hk'aw lo, shu hkanˍ maˇ g'a jaˇ. Hk'e te leh Aˍmeˍriˆkaꞈ to la ve awˬ hk'aw lo, mvuhˇmiˬ chi teˇ maˬ maˇ yuˬ baˬ maˇ hpehꞈ. Hk'e te leh oˇ yawˇ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo le UN k'oˆ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh jaˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le maꞈ dawˆ ve naˉ, hk'e te ve awˬ hk'aw lo chi teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo dawˆ baˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, Aˍmeˍriˆkaꞈ, Aˍnˍkiˍriˆ hk'e te oˇ teˇ k'ai leh oˇ maꞈ te ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve chi kanˇ paˆ maˇ daꞈ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ yuˬ baˬ leh daꞈ ve, uˉ peunˍ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ la tuˬ, dawˇ sha gawˬ leh ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ leh, maˇ daꞈ ve te shehˍ hpaˇ chi htaꞈ yuˬ baˬ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve le miˬguiˬ hk'oˆ lo. Chi beuꞈ hk'a gaˬ chi yaˇ chehˇ ve mehˬ. Chi pa taw nyi sheˍ, chi beuꞈ maꞈ hpehꞈ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ oˇ Gaˍzaˇ bawˆ ve yoˬ. Hk'e bawˆ bawˆ leh chi beuꞈ chaw suh jaˇ, nyiˇ meunˍ hpaˆ suh ve yaˇ ehˉ k'o, chaw yaˇ miˇ leh yaˇ ehˉ suh maˇ jaˇ lawˬ. Hk'e te leh miˬguiˬ hk'oˆ lo k'oˆ ve, chi lehˬ, chi hk'e te ve lehˬ maˇ cawˇ k'oˆ ve naˉ, chi pa taw taˇ bawˆ loˬ, taˇ bawˆ loˬ k'oˆ leh hk'aˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'aˇ hteꞈ ha chehˇ ve yoˬ. Ha ve hk'aw hk'aˬ hk'e te, yawˇ awˬ moˍ lonˉ jeˬ daꞈ ve awˬ ta te awˬ vuˉ kaˬ lo chehˇ leh, shawˉ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi maˇ k'oˆ, laꞈ sheh chiˇ tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ te ve, a nyi teˇ pawˆ chiˇ ve maˇ hpanˍ mehˬ, a nyi teˇ shiˉ-a. Awˬ lawn k'o g'aˇ hteꞈ k'awꞈ bawˆ k'o, nawˬ te loˍ ve oˇ ve Haˍmaˆ k'oˆ ve naˆ bawˆ paˍ teˇ maꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ maˇ suh lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi chi beuꞈ suh chehˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ, yehˬ teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ kaꞈ maˇ g'a caˇ, nyiˇ laꞈ sheh shehˆ g'a chehˇ ve chi beuꞈ tuꞈ kaꞈ tuꞈ jaˇ ve nyi-a. G'aˇ hteꞈ te k'o chaw g'aˇ hteꞈ suh tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw te te leh maꞈ chi teˇ maˬ kaꞈ jehˇ loˬ jehˇ loˬ k'oˆ piˇ chehˇ ve maˇ jaˇ. Awˬ lawn k'o, maˇ heˆ ve chaw g'aˇ hteꞈ suh chehˇ ve law. Oˇ gaˇ ve chehˇ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo dawˇ hk'aˇ cawˬ ve, hteˇ ve cawˇ ve maꞈ laˇ te hpehꞈ maˇ te hpehꞈ ve chi kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ yehˇ leh uˉ peunˍ chehˇ-a ve mehˬ. Chi g'a na g'a ve dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ Liꞈ hpu hk'aw laˬ ve yoˬ. Chi hk'e cawˬ ve na taˍ mehˬ. Liꞈ hpu awˬ peˍ hk'aw lo nyi laˇ sheˍ. Chaw htaꞈ maˇ g'a tiˇ pehˍ k'oˆ-a ve lehˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ ve, chi teˇ maˬ meh maꞈ te ve hk'aˬ hk'e te peu daꞈ ve laˇ, maˇ peu daꞈ laˇ chaw tiˇ pehˍ ve. Chaw htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ k'oˆ ve chi awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aw lo hpehꞈ ve, tawˆ k'ai ve nyiˇ chi ka neˉ teˇ cuˬ shehˆ hk'aw lo g'a k'oˆ-a ve mehˬ. Nyi-a taˍ sheˍ, chaw hk'aw lo k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ maꞈ bawˆ tcuh ve kaꞈ k'awꞈ k'oˆ-a sheˍ. Yuˇsuˆ maˇ k'oˆ, chaw Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chi nyiˇ maˬ meh peu daꞈ laˇ g'a na g'a ve mehˬ. Chaw htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ k'oˆ ve yaꞈ hk'aˇ maꞈ te tcuh ve chi, maꞈ te k'o chaw suh ve laˇ. Chaw suh jaˇ ve yoˬ mehˬ. Leh nyi-a taˍ sheˍ, Liꞈ hpu hk'aw awˬ peˍ hk'aw ca nyi k'o maꞈ te ve chi yaˇ miˇ yaˇ nehˬ to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ kaꞈ, hk'a peu-eˬ g'a yuˬ baˬ tcuh ve te ve law G'uiˬsha maˇ heˆ laˇ. Tawˇ hkawˇ chi g'a na g'a ve mehˬ, ngaˬ maˇ na g'a maˇ hpehꞈ. Maꞈ te ve chi Liꞈ hpu hk'aw k'o, G'uiˬsha tcuh piˇ leh maꞈ bawˆ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ te ve, hkawˇ hk'aˇ Daˍviˆ kaꞈ maꞈ bawˆ ve, hkawˇ hk'aˇ Sawˉluꞈ kaꞈ maꞈ bawˆ ve, hkawˇ hk'aˇ te leh kaꞈ maꞈ g'aˇ hteꞈ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o nyi-a sheˍ, G'uiˬsha maꞈ te tcuh ve kaꞈ shuˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve maˇ te shiˍ htaˇ kaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ-a ve, chaw htaꞈ maˇ g'a tiˇ pehˍ hk'e k'o, chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve leh maꞈ te ve chi peu daꞈ laˇ, maˇ peu daꞈ laˇ. G'a hpeuꞈ g'a ve mehˬ. Chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve k'oˆ htaˇ lehˬ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ nawˬ ve taˇ kaˬ hk'aw lo g'a tuˬ nawˬ coˇ caˇ leh nawˬ shiˉ la ve teˇ ceuˬ nawˬ nyi ma uiˍ ve lawˉ hpaˇ ve htaꞈ pa taw awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh, chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ yuˬ ve chi maˇ g'a te mehˬ. Shu miˇ shu hpawˇ nawˬ hk'awˇ gaˇ leh oˇ naˆ tsuhˇ caˍ leh suh piˇ ve teˇ g'aˇ oˇ hk'e te k'oˆ gaˇ ve le, nawˬ kanˉ hk'a hk'aw loꞈ la tuˬ chi maˇ g'a te mehˬ. Chi yoˬ maˇ tiˇ pehˍ hpehꞈ. K'oˆ ve le, chaw htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ. Chi pa taw chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve k'oˆ htaˇ nyi-a, Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ hk'aˇ taˍ ve Kaˍiˉnaˆ le, Kaˍiˉnaˆ leh a shu le, Aˍbeˍlaˆ. Kaˍiˉnaˆ chi awˬ nyi paˍ tiˇ pehˍ ve chi nyi-a chi maˇ cawˇ ve yoˬ chi lehˬ. Maˇ hpehꞈ tehˬ tehˬ yoˬ. Chaw nyi ma maˇ sha leh nyi ma maˇ cawˇ leh G'uiˬsha yawˇ mawˇ haꞈ yuˬ maˇ g'a leh yawˇ venˇbaˆ pa taw shu daꞈ ve yawˇ aꞈ kehˉ te yawˇ hk'aiˉ pa taw yawˇ shu aꞈ te luˬ ve yoˬ. Laˬ haiˉ pawˆ chi hk'e hpehꞈ la ve leh hkawˇ hk'aˇ Daˍviˆ kaꞈ sheˍ yawˇ lehˬ maꞈ kaꞈ te jaˇ ve yoˬ. Maꞈ te htaˇ G'uiˬsha yawˇ yaꞈ ve k'oˆ ve laˇ. Maˇ k'oˆ mehˬ. Caˇ paˍ chi yawˇ G'uiˬsha hkaw aˬ piˇ leh g'aˇ hteꞈ g'a tuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'aˇ hteꞈ haꞈ shaˉ leh mvuhˇmiˬ g'aˇ hteꞈ g'a tuˬ G'uiˬsha te tcuh ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve maꞈ yaˇ yawˇ awˬ hk'aˇ ca leh tiˇ pehˍ ve cawˬ laˇ chi aꞈ. Yawˇ haꞈ jaˇ ve maꞈ yaˇ awˬ tehˬ awˬ na k'o chi teˇ g'aˇ chi shu chaw mehˬ. Yaˇ nehˬ htaˇ kaꞈ g'a kaˇ ve, oˇ yawˇ jawˇmawˇ k'o k'oˆ ve, ngaˬ hui jawˇmawˇ k'o maˇ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ g'a kaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ chi Daˍviˆ meh ve teˇ g'aˇ chi chaw haiˉ ca daꞈ mehˬ. Yawˇ lehˬ jawˇmawˇ kaꞈ hpehꞈ leh kaꞈ, yawˇ ve maꞈ yaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ uiˍ piˇ leh awˬ chawˇ kaꞈ hpehꞈ jaˇ ve hpehꞈ ve, nyi ma kaꞈ daꞈ jaˇ ve hpehꞈ ve, Daˍviˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ lehˬ a shu teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ ve awˬ ceˬ te gaˇ jaˇ k'oˆ leh, yawˇ ve miˬguiˬ yawˇ ve mvuhˇmiˬ kaꞈ baˬ leh Daˍviˆ ve maꞈ yaˇ ca te la ve Uˇriˍyaˍ k'oˆ ve yoˬ. Leh maꞈ g'aˇ hteꞈ bawˆ hehnˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te le. Maꞈ bawˆ k'ai hk'awꞈ nawˉ Daˍviˆ chi hk'aˬ hk'e le, yawˇ miˇ ma nyiˇ yuˬ ve yoˬ. Yawˇ miˇ ma behˇ ve laˇ. Oˇ hk'e te peuˬ nawˉ hk'aˬ hk'e le. Maꞈ yaˇ chi teˇ g'aˇ k'awꞈ la ve, aˉ hk'aw k'awꞈ la ve nyi. Awˬ miˇ ma geh k'awꞈ la ve naˉ. Awˬ miˇ ma geh k'awꞈ la ve kaꞈ awˬ miˇ ma geh maˇ haˉ mehˬ. Maꞈ yaˇ chi teˇ g'aˇ yawˇ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Daˍviˆ-oˬ, maꞈ yaˇ chi ma g'aˇ hteꞈ bawˆ chehˇ pa taw ngaˬ teˇ hkui tiˉ haˆ k'awꞈ la ve ceh, chaw liꞈ ceh nawˬ tawˇ hkawˇ ca yuˬ k'oꞈ la ve, chi pa taw ngaˬ hk'aˬ hk'e te haˉ hpehꞈ le. Chawˇ chi ma maꞈ bawˆ chehˇ ve k'oˆ ve, Daˍviˆ k'o yawˇ kanˉ hk'a gu a ve hk'aˬ hk'e te le. Liꞈ bvuhꞈ ve yoˬ hehꞈ. Liꞈ chi nawˬ ve oˇ ve maꞈ poˍ lonˉ aꞈ yuˬ piˇ k'oˆ ve, liꞈ chi yuˬ k'awꞈ e leh oˇ maꞈ poˍ lonˉ aꞈ piˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, maꞈ poˍ lonˉ-oˬ, maꞈ yaˇ chi teˇ g'aˇ suh tuˬ te mehˬ k'oˆ ve law. Daˍviˆ hk'e te ve yaꞈ jaˇ ve yoˬ. Chi chaw tiˇ pehˍ ve nawˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o le, chaw aꞈ tiˇ pehˍ ve a shaꞈ maˇ g'a tiˇ pehˍ k'oˆ ve, nawˬ dawˇ hk'aˆ ca leh nawˬ ve kanˉ hk'aˬ hk'aw loꞈ la tuˬ k'oˆ leh chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ yuˬ ve chi te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maꞈ te ve chi awˬ hk'aˇ cawˬ ve mehˬ. Maˇ daꞈ ve mvuhˇmiˬ, maˇ daꞈ ve chaꞈ chiˇ ve awˬ ceuˬ chi yuˬ baˬ tuˬ k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ gaˬ leh maꞈ te ve teˇ htehꞈ g'a te ve mawˬ ve. Chi g'a nyi ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha maꞈ te tcuh ve hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve, hkawˇ hk'a Daˍviˆ maˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aˇ teˇ geh nyi laˇ sheˍ, maꞈ te ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve mehˬ. A k'aw lawˉ maꞈ maˇ te sheˍ htaˇ chi teˇ naꞈ kaꞈ tawˇ hkawˇ g'a piˇ ve mehˬ. Chi hk'e yoˬ mehˬ, nawˬ hui te chehˇ ve chi hk'e tawˇ g'a k'oˆ g'a maˍ piˇ ve, maˇ cawˇ chi hk'e maˇ cawˇ mehˬ, maˇ te k'o lehˬ g'a yuˬ baˬ ve yoˬ mehˬ. Leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ maˇ na yuˬ k'o maꞈ te ve chi teˇ maˬ yehˇ ve teˇ hk'aˇ, awˬ hk'aˇ cawˬ ve chi Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ nyi laˇ sheˍ. G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve, Miˇdiˍanˍ chaw teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ yaꞈ k'aw sheh k'ai yaꞈ ve pa taw, yawˇ hui htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ-oˆ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw aꞈ, Miˇdiˍanˍ chi aꞈ, hk'a dehꞈ k'o Moˉseˍ ve awˬ pfuhˍ ve chaw yoˬ ve, yawˇ ca chehˇ ve awˬ chi hk'awꞈ oˇ awˬ miˇ ma g'a ve teˇ g'aˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Miˇdiˍanˍ chaw chi maˇ heˆ ve yaꞈ k'aw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi aꞈ shiˍ k'ai ve, k'oˆ gaˇ ve chaw chi teˇ maˬ ngaˬ yaꞈ ve te yaꞈ ve laiˉ ceuˬ G'uiˬsha ve yaˇ beˬ yuˬ lawˇ yuˬ ve laiˉ ceuˬ te leh maˇ daꞈ hk'aˇ suh tiˉ te chehˇ ve. Chi pa taw Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, nawˬ yawˇ hui htaꞈ ciˍ yanˍ tuˬ g'a te ve yoˬ mehˬ. Ciˍ yanˍ ve le. Nawˬ oˇ hk'e te taˉ peuˬ k'o, g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Moˉseˍ g'a suh tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ piˇ ve G'uiˬsha maˇ hpehˇ baˬ mehˬ. Te yaꞈ ve chaw htaꞈ nawˬ g'a jawꞈ maˍ k'oˆ, awˬ hk'aˇ daꞈ la ceuˬ teˇ maˬ g'a te ve tehꞈ Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve mvuhˇmiˬ hk'aw lo cawˬ ve venˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui ca bawˆ yuˬ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve mehˬ, na taˍ le. Bawˆ hpehꞈ a laˇ. Bawˆ ve hk'a tcuh piˇ ve mehˬ. Venˇ yaˇ oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ. Maꞈ k'oˆ ve mehˬ, G'uiˬsha te tcuh ve. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh chi hk'e te hpehꞈ ve maꞈ le, nyi g'uˇ suhˍ k'ai k'o le. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ peuˬ ve hk'e, Hiˉteˆ chaw, Maˍmawˇ Aˍmawˇriˆ chaw, Hpeˍraˍziˆ chaw, Hkaˍnanˍniˆ chaw, Heˇviˆ chaw, Yeˍbuˇsiˆ chaw chi hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a tiˇ pehˍ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ k'oˆ htaˇ, yaˇ miˇ yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˇ yaˇ ehˉ chaw mawˇ hk'a peu-eˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le nyi taˍ sheˍ. Yawˇ hui ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ peu htaˇ te ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ, yawˇ hui nawˬ hui htaꞈ maˇ g'a maˍ laˇ tuˬ k'ai na mehˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le awˬ lawn tawˆ la ve cawˬ hk'aw lo yaꞈ yawˇ hui ve yoˬ hk'aˇ, yawˇ hui ve te hk'aˇ nawˬ hui htaꞈ maˇ g'a maˍ laˇ tuˬ leh nawˬ hui hk'aw lo maˇ g'a gawˬ laˇ tuˬ k'oˆ ve, yawˇ hui nawˬ hui htaꞈ maˇ g'a maˍ laˇ tuˬ leh nawˬ hui htawˇ yawˇ hui te ve hk'e maˇ g'a te tuˬ yawˇ hui hk'a peu-eˬ ve htaꞈ g'a tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu maˇ g'aw jaw nawˬ maˇ ceh hk'e k'oˆ awˬ lawn chehˇ hk'e paˇ mehˍ. Bon maˍ ve 20 ka naˉ 16, 21 k'oˆ ve, teˇ kaˬ ceh mehˆ chi awˬ laiˉ kaꞈ awˬ lawn yaꞈ hk'aˇ leuˆ ve ceh mehˍ. K'oˆ gaˇ ve chi hk'a nyi taˇ sheˍ, G'uiˬsha maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chaw yaˇ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'aw lo yawˇ hui hpehˇ haˍ maˇ hpehꞈ ve pa taw, g'a yuˬ baˬ tuˬ, g'a tiˇ pehˍ ve maˇ k'oˆ, chaw hk'aw lo le maꞈ te tcuh ve mehˍ. Chaw hk'aw lo Saˍmo-eˍlaˆ le 15:20 Sawˉluꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ ve, Ngaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te peuˬ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve hk'e k'ai leh, Aˍmaˍlehˆ chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˇ pehˍ puiˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, jawˇmawˇ Aˍgaˆ htaꞈ hpeh veu laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'aw lo ca nyi k'o, teˇ naꞈ htaˇ Saˍmo-eˍlaˆ G'uiˬsha yehˇ ve hk'aw lo chi Sawˉluꞈ htaꞈ maꞈ te tcuh ve chi beuꞈ yawˇ te awˬ k'oˆ gaˇ ve le. Nyiˇ aꞈ chi dawˇ hk'aˇ ca nyi k'o, maꞈ te tuˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi chi hk'e cawˬ ve k'oˆ laˇ ve teˇ hpaˍ le. Maꞈ chi te hpehꞈ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ cawˬ ve, maˇ daꞈ ve htaꞈ yuˬ baˬ tuˬ, maˇ htiˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ yuˬ baˬ tuˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha a miˆ piˇ maˇ k'oˆ, a hkaw-anˬ piˇ leh maꞈ te tcuh ve hk'aw lo hk'a peu-eˬ chaw mawˇ yaˇ nehˬ awˬ suhˉ mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ tuˉ to shaˉ kaꞈ yuˬ baˬ dawˆ baˬ tcuh ve G'uiˬsha te tcuh ve mehˍ. Chi aꞈ nyi ve hk'aw nyi laˇ sheˍ. Maꞈ te ve awˬ hk'aˇ ca nyi k'o, awˬ hk'aˇ hk'e cawˬ ve mehˍ. Bon maˍ ve nyiˇ chi g'a nyi k'o, hk'a tawˇ mehˍ chi awˬ hk'aˇ ca k'o, chi hk'e te ve awˬ hk'aˇ mehˍ. Chi beuꞈ kaꞈ yehˇ chehˇ ve chi teˇ maˬ miˬ hk'oˆ lo teˇ nyiˇ shehˆ awˇ hk'e cawˬ ve, hk'aˬ hk'e te leh g'a te hk'aˇ, a k'aw teˇ maˬ hk'aˬ hk'e le, tawˇ g'a yaw daꞈ ve, maˇ bawˆ sheˍ htaˇ nawˬ chi hk'e cawˬ ve maˇ daꞈ, nawˬ hk'e te ve maˇ daꞈ, g'a kaˇ ve shoˍ shaꞈ jaˇ awˬ suhˉ maˇ daꞈ, chi awˬ pa taw g'a jehˇ g'a juˬ baˬ ve nawˬ awˬ to awˬ hk'aw lo, naˍ baꞈ teˇ htehꞈ mehˍ. Chi maˇ yuˬ baˬ k'o, naˍ baꞈ nyiˇ htehꞈ k'ai ve, yuˬ g'a ve chaw htaꞈ naˍ taw-e maˇ g'a te. Maꞈ te ve hk'aw lo le, maˇ na yuˬ teˇ htehꞈ k'o naˉ, a k'aw lawˉ yaw daꞈ g'a k'o, yawˇ jehˇ k'o peuˬ ve mehˍ. Maˇ peuˬ k'o, naˍ baꞈ nyiˇ htehꞈ k'awꞈ nyiˉ yuˬ ve hk'aw lo yaꞈ hk'aˇ yuˬ g'a ve chaw htaꞈ naˍ taw-e maˇ g'a te. Chi beuꞈ Haˍmaˆ te hk'aˬ hk'e le, oˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yuˬ leh hpehꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ g'aˇ hpaˆ cawˬ sheˍ ve chi beuꞈ, hk'a cawˬ laiˉ g'a k'o hpehˇ tawˆ la law hk'e le, yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'a suh ve, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ chaw hk'aw lo k'oˆ a ve teˇ ceuˬ le htaꞈ te luˬ maˇ hpehꞈ. Awˬ hk'aˇ cawˬ ve mehˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, maꞈ k'o yaꞈ shu k'oˆ ve hk'a peu-eˬ te luˬ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˇ hpaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve le, venˇ chi teˇ maˬ yehˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, chi kaꞈ taˆ taˆ cawˬ ve mehˍ. Awˬ lawn chi hk'e te ve hk'aw lo teˇ kaˬ kaˬ ca nyi htaˇ chi awˬ hk'aˇ lonˉ ca ca k'o le, teˇ nyiˇ shehˆ k'o lehˬ, a k'aw lawˉ teˇ maˬ lehˬ, nawˬ aˬ htoꞈ ma cha ve chi a k'aw lawˉ g'a hto piˇ ve chi teˇ maˬ g'a te ve, oˇ hk'e maˇ na htaˇ, maꞈ te ve teˇ maˬ tawˆ la ve chi teˇ maˬ k'oˆ ve le. Chi pa taw, chaw hk'aw lo ca nyi ve hk'aw lo bon maˍ ve nyiˇ chi kaꞈ chi hk'e te ve mehˍ. A k'aw lawˉ tawˇ yaw daꞈ ve k'oˆ piˇ ve, awˬ lawn chi teˇ maˬ te ve nyi a taꞈ sheˍ, maꞈ htehˍ teˇ chi hiˉ a kaꞈ shuˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ yaꞈ a lawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, nawˬ aꞈ te yaꞈ laˇ k'o yawˇ hk'aˬ hk'e k'ai le, k'e leh naˆ uˉ ca te, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ, lawˬ hpehˇ daꞈ, yawˇ yaꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ. Maˇ na-o hk'aˬ hk'e te le. Awˬ chawˇ teˇ nyi k'awꞈ ca shiˍ laˇ hk'awꞈ, teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai ca maˍ piˇ. Maˇ na k'o naˍ baꞈ shehˆ hk'aˬ hk'e te le. Ceuˇ caˬ awˬ lawn ta leh oˇ hk'e te ve hk'aw lo maˍ piˇ. Ceuˇ caˬ kaꞈ maˇ na-o hk'aˬ hk'e te le. K'oˆ leh awˬ leh meuˇ k'o, Pawˇluˆ a hk'e mehˆ, bon yehˬ hk'aw teˇ htehꞈ ceh law. Pawˇluˆ a maˇ ca na taˉ-oˬ, awˬ lawn chi htaꞈ maˇ ca shiˍ taˉ-oˬ mehˍ. Bon yehˬ hk'aw hk'aˬ hk'e te, naˍ baˬ shehˆ teˇ htehꞈ maˇ na k'o, g'aꞈ tawˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ paˉ chi ma hpawˇ ve chi hk'e aˉ te lo la ve teˇ g'aˇ kaꞈ, yaꞈ daꞈ ciˇ daꞈ hk'a te beuꞈ hkaˇ ve, aˉ nyi taˇ hkawˇ yaw ve laˇ, k'oˆ ve mvuhˇ nyi taˇ k'aiˍ piˇ k'oˆ ve, haꞈ ca hk'awꞈ daꞈ-e. Aˉ ca te taˇ-oˬ, la beuꞈ daꞈ kaꞈ aˉ ca yaw daꞈ taˇ-oˬ, hk'e te haꞈ shaˉ ve g'aˇ hteꞈ beuꞈ ve teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ, maˇ kaꞈ maˇ ca na piˇ, maˇ kaꞈ maˇ ca hto piˇ, nawˬ yaꞈ peuˬ. Awˬ chawˇ kaꞈ maˇ ca ga piˇ, bon yehˬ kaꞈ maˇ ca g'aꞈ tawˆ, hk'e k'o bon yehˬ lehˬ hk'aˬ hk'e le. Maˇ daꞈ ve chaw teˇ hk'aˬ biˇ chehˇ ve yoˬ. Taˇ ca dawˇ law daꞈ la tuˬ maˇ cawˬ. Hk'e ve mehˍ, chi taw maꞈ hk'aˇ te ve kaꞈ oˇ hk'e hk'a shuˍ mehˍ nyi a taˇ sheˍ. Yaꞈ daꞈ ve chi tawˇ teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o cawˬ puiˉ ve yoˬ, maˇ hawˍ ve chi. Yaꞈ hk'aˇ naꞈ uˉ g'aꞈ teꞈ k'o tawˇ hk'aˇ g'a piˇ leh k'awꞈ hk'awꞈ leh daꞈ la tuˬ chi g'a cuˇ caˇ ve, miˬguiˬ hpawˇ chi hk'e te ve maꞈ te htaˇ yoˬ mehˍ. Chi hk'e te ve hk'aw lo maꞈ te hpehꞈ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve mehˍ. Chi pa taw maꞈ teˇ maˬ le le daꞈ ve maꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ maꞈ teˇ maˬ maˬ k'o awˬ hk'aˇ cawˇ ve hk'aw lo ca leh te ve kaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu awˬ peˍ hk'aw nyi ve kaꞈ g'a mawˬ ve le. Ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve, maꞈ te ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ mehˍ. Yeˍsuˆ na k'o maꞈ te hpehꞈ laˇ, te hpehꞈ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve. Chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve chi a hkawnˍ cawˬ laˇ. Nehˉ dawˇ hkawˇ maˇ k'o dawˇ hk'aˇ shu yaꞈ hk'aˇ yawˇ shu mawˇ shu jeˬ g'a gaˇ leh hiˉ yuˬ beˬ yuˬ leh kanˉ hk'a gu leh tiˇ pehˍ-o teˇ maˬ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ nyi a taˇ sheˍ hk'e k'o, chaw teˇ g'aˇ, aˉ nyi chi yaꞈ teˇ g'aˇ tiˇ pehˍ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve, nawˉ chaw hpuˇ k'o awˬ lawn k'awꞈ tawˆ la mehˍ. Nyiˇ chi hk'awꞈ htaꞈ hk'aw geh k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ nyi oˇ ve hk'a k'awꞈ tawˆ yoˬ, ngaˬ hiˉ baꞈ taˉ leh hpu. Awˬ e k'o, tiˇ pehˍ tuˬ a shaꞈ hk'a gaˬ cuˇ caˇ gaˇ ve oˇ hk'e te piˇ gaˇ ve law. Oˇ ve oˇ ve yawˇ ve lo ngaˬ la hkawˇ lo hk'e k'oˆ le. Awˬ miˇ, aˉ hpaˇ laˇ, awˬ miˇ ma ve awˬ viˉ paˍ, awˬ e ve viˉ paˍ laˇ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o mvuhˇmiˬ hpawˇ tiˇ pehˍ paˍ cawˬ ve mehˍ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ yaꞈ daꞈ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ nehˉ hk'aˇ nehˉ shu mawˇ shu jeˬ huˉ yuˬ gaˇ leh oˇ hk'e te ve ngaˬ hui tiˇ pehˍ ve a hkawnˍ maˇ piˇ, Liꞈ hpu kaꞈ maˇ piˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ g'aˇ leh yawˇ te yaꞈ ve k'o, yawˇ g'a keunˍ ve chi tiˇ pehˍ ve chi mvuhˇmiˬ hpawˇ oˉ peunˍ ve chi awˬ liˇ cawˬ ve oˇ g'a jaˇ ve mehˍ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hui te k'oˆ chi teˇ maˬ maˇ hpehꞈ. Chaw teˇ g'aˇ haiˬ jaˇ bon yehˬ hk'aw chi hk'e te laˇ oˇ hk'aˬ hk'e le. Haꞈ yuˬ maˇ g'a nehˉ bon yehˬ hk'aw ceh kaꞈ mehˉ le, mvuhˇ miˬ ka chiˇ aꞈ piˇ leh mvuhˇ miˬ g'a nyiˉ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ suhˍ kuiˬ ve a shaꞈ kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Laˇ g'a k'o a shaꞈ teꞈ chehˇ ve aꞈ kehˉ maˇ teꞈ chehˇ ve daꞈ jaˇ ve mehˍ. Teˇ pehˍ piˇ kaꞈ daꞈ jaˇ awˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve le, taˇ chehˇ loˍ laˇ g'a. Maˇ cawˬ jaˇ chehˇ g'a. Chi pa taw mvuhˇ miˬ hpawˇ cawˬ ve le a shaꞈ yawˇ teˇ pehˍ tuˬ chi mvuhˇ miˬ hpawˇ awˬ liˇ yehˇ k'o yawˇ awˬ hk'aˇ yaꞈ jaˇ leh te ve pehˍ ve teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ cawˬ ve awˬ hk'aˇ chi. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ shu mawˇ shu yeˬ ve hiˉ yuˬ gaˇ leh shu mawˇ g'a gaˇ leh awˬ hk'aˇ gu leh tiˇ pehˍ chi maˇ hpehꞈ mehˍ. Chi g'a na g'a ve chi pa taw maꞈ k'oˆ ve teˇ le, chaw hk'aw lo g'a mawˬ ve, Liꞈ hpu awˬ peˍ hk'aw lo awˬ hk'aˇ piˇ ve maꞈ te ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw aꞈ te g'a ve tiˇ pehˍ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ mehˍ. G'uiˬsha yuˬ maˇ g'a oˇ teˇ maˬ maˇ te mehˍ. Naˍ baˆ nyiˇ teˇ maˬ Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ awˬ lawn chi aꞈ yehˇ ve mehˍ hk'a na le, Awˬ pa G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ na yuˬ leh te ve g'a mawˬ ve. Nyi a taˍ sheˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maw laˇ ve chi maꞈ te hk'awꞈ piˇ law mehˍ. Caˇ paˍ hk'a gaˬ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˇ haꞈ, a shu ceh ceh haꞈ k'oˆ ve le. Nawˬ ve caˇ paˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ, caˇ paˍ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ piˇ, bon naˍ piˇ k'oˆ ve mehˍ. Taˇ te hk'awꞈ k'oˆ ve. Nyi a taˍ sheˍ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aˇ G'uiˬsha hk'e le haꞈ yuˬ leh hpehꞈ gaˇ k'o chi hk'e k'oˆ a ve chi aꞈ nyi ve k'o, nyi a taˍ Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw k'o le, maꞈ te tuˬ ve hk'a dehꞈ k'o, oˇ ve nehˉ bon yaˇ ve kanˉ maˇ heˆ. Liꞈ hpu awˬ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ lawn k'o, oˇ teˇ yanˇ lehˬ ngaˬ hui bon yaˇ hui maꞈ awˬ moˍ maˇ cawˬ. Chi pa taw, ha lehˬ bon hkawˇ maˇ k'oˆ, tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ ve chi maꞈ ve kanˉ te ve chi, raˇ htaˇ ba maˇ k'oˆ, uˉ peunˍ paˍ ve kanˉ tehꞈ k'oˆ leh hteˇ te k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw hk'aw lo awˬ hk'aw chi ngaˬ hui chaw yaˇ ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ chi hk'aˬ hk'e g'a te le. Daꞈ ve awˬ hk'aˇ ceh g'a te ve tehꞈ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Awˬ lawn chi aꞈ nyi k'ai hk'aˬ hk'e le. Awˬ pa ngaˬ huiˉ maˬ teˇ g'aˇ teˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ k'oˆ ve, yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ Awˬ pa tawˆ la ve daꞈ kehˬ ve kanˉ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ peuˬ. Kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ te ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw nawˬ hui ngaˬ htaꞈ haˉ pui baˬ tehꞈ te ve tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve teˇ ceuˬ le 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 G'uiˬsha awˬ hoꞈ ha ma-o leh te maˍ piˇ ve. Nyi taˍ sheˍ, caˉ paˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ g'a pehˇ ve chi k'oˆ ve maˬ htehˍ ngaˇ. Roˉmaꞈ uˉ peunˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te piˇ ve nyi htaꞈ yawˇ awˬ hawˉ chehˇ ve hk'aw lo tuꞈ hkanˍ haˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e te hkanˍ yuˬ ve mehˬ. Lawn k'o yawˇ lehˬ mvuhˇ miˬ yaˇ hk'e le shawˍ ve pa taw chi hk'e te ve. Chi pa taw chi teˇ htehꞈ k'o mvuhˇ miˬ yaˇ hk'e te leh mvuhˇ miˬ yaˇ maꞈ te tuˬ hk'aˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ sheh pa ve awˬ hawˉ g'a chehˇ ve g'a mawˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo te ve hk'aw lo, chi pa taw Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le, caˉ paˍ htaꞈ taˇ te hk'awꞈ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ. Mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ htehꞈ k'o maꞈ te tuˬ chi a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ ngaˬ hui uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ sheh k'ai ve hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hoꞈ ha g'a maw piˇ ve teˇ htehꞈ ceh te k'oˆ a ve mehˬ. Liꞈ hpu awˬ peˍ awˬ hk'aw lo maꞈ te ve le awˬ lawn k'o mvuhˇ miˬ g'aˇ hteꞈ ca ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo hk'e maˇ te. Chi pa taw tawˇ hkawˇ yehˇ ve kaꞈ ngaˬ hui lehˬ mvuhˇ miˬ yaˇ ve dawˇ hk'aˇ a shaꞈ chi hk'e teˇ maˬ awˬ hkuiˉ peuˍ taˍ leh maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'awꞈ k'oˆ ve, shu nawˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve k'o, nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ. Hk'aˬ hk'e te le ngaˬ hui te hk'awꞈ cawˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ leh te hk'awꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yawˇ te tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui kanˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui kanˉ hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ leh g'a law ve mehˬ. Chi teˇ maˬ peu daꞈ ve, yaꞈ shu Liꞈ hpu awˬ peˍ k'o maꞈ yaˇ mvuhˇ miˬ g'aˇ hteꞈ te ve awˬ yanˇ le. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ Liꞈ hpu awˬ suhˉ k'o lehˬ mvuhˇ miˬ yaˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve pa taw, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ miˬ yaˇ g'a hpehꞈ piˇ ve. Tcuh yaˇ Peˍtruˆ kaꞈ nyi sheˍ yawˇ k'oˆ ve le, daꞈ ve mvuhˇ miˬ yaˇ g'a hpehꞈ piˇ ve ceˇ. Teˇ g'aˇ le le awˬ miˇ awˬ hpawˇ miˇ ma kaꞈ k'oˆ ve mehˬ. Awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha maˇ yuˬ, yaꞈ hk'aˇ awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ G'uiˬsha yuˬ k'o, awˬ miˇ ma lehˬ daꞈ jaˇ ve hiˉ yuˬ tuˬ Hkriꞈ yaˇ g'a hpehꞈ g'a maw piˇ leh awˬ hpawˇ maˇ yuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ la tuˬ awˬ hk'aˇ g'a ca ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ le kaꞈ miˬ guiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve chi daꞈ jaˇ ve mvuhˇ miˬ yaˇ g'a hpehꞈ piˇ ve. Laiˉ kaꞈ k'o tcuh Pawˇluꞈ k'oˆ ve hpaˇ shiˉ kaꞈ g'a keu ve mehˬ. Mvuhˇ miˬ awˬ liˇ kaꞈ g'a shaˉ ve, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ miˬ yaˇ g'a hpehꞈ ve, chi k'oˆ ve le. Chi pa taw maꞈ k'oˆ ve htaꞈ nyi ve hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ le. Chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ nyiˇ moˍ cawˬ ve, teˇ moˍ k'o maꞈ te hpehꞈ ve, chi mvuh ve hiˉ chi nyiˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ a ve, teˇ moˍ k'o maꞈ te ve htaꞈ jaw k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ shu Liꞈ hpu awˬ peˍ awˬ suhˉ nyi k'o le, chi shaˍ teꞈ g'a te ve mehˬ. Liꞈ hpu awˬ peˍ k'o maꞈ te ve awˬ hk'aˇ kaꞈ cawˬ ve hk'aw lo maꞈ chi te hpehꞈ ve k'oˆ a ve, Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw lo maꞈ te ve chi awˬ raˇ htaˇ ba na teˇ chi aꞈ piˇ leh yawˇ kanˉ nehˉ maꞈ kanˉ nehˉ kanˉ maˇ heˆ. Chi pa taw, ngaˬ hui chi mvuhˇ miˬ yaˇ k'o maꞈ te tuˬ maˇ heˆ k'oˆ leh oˇ hk'e yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ a ve g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o chi ceˇ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ yanˇ mehˬ. Liꞈ hpu awˬ peˍ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ g'aˇ hteꞈ maˇ k'o a mvuhˇmiˬ sheh k'ai hk'aw mvuhˇmiˬ g'aˇ hteꞈ te uiˍ la tuˬ cuˇ caˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ te ve le. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw lo mvuhˇmiˬ k'o chehˇ ve pa taw tawˇ hkawˇ yehˇ ve chi maˇ shuˍ daꞈ. Chi pa taw peu daꞈ ve mehˬ g'a na g'a ve le. Nyi a taˍ sheˍ, hteˇ ve cawˇ ve maꞈ chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ yaꞈ shu chi suhˉ k'oˆ k'o le cawˬ ve mehˬ. Nyi a taˍ sheˍ, chi ngaˬ hui oˇ htaˇ ve ngaˬ hui ve a k'aw lawˉ yoˬ paˍ lonˉ teˇ mvuhˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ nawˉ 300, 400 hk'awꞈ hk'e htaˇ, Justin k'oˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve le. Leh maˇ heˆ k'o saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ Aquinas Thomas k'oˆ ve kaꞈ cawˬ ve. Yawˇ kaꞈ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ maꞈ chi awˬ lawn k'oˆ daꞈ leh yehˇ a ve mehˬ. Chi pa taw nyi a sheˍ, hteˇ ve cawˇ ve maꞈ k'oˆ a laˇ k'o te hpehꞈ ve awˬ lawn g'a cawˇ ve. Chi kaꞈ oˇ ve shu hkawˇ yehˇ le le chi Latin hkawˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve mehˬ. Maꞈ te ve awˬ hk'aˇ kaꞈ g'a cawˇ ve. Awˬ lawn k'oˆ gaˇ chi mvuhˇmiˬ maˇ daꞈ ve hpehꞈ taw, a htoꞈ ma pa haˉ cawˬ leh oˇ ve htaꞈ yuˬ baˬ tuˬ g'a cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ, awˬ lawn maˇ daꞈ ve cawˬ laˇ. Leh te ve kaꞈ awˬ hk'aˇ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo maˇ daꞈ ve htaꞈ g'a yuˬ baˬ ve k'oˆ gaˇ ve mehˬ. Chi teˇ maˬ te k'o te hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ kaꞈ hk'e te yehˇ leh, chi beuꞈ yehˇ laˬ ve a laˬ teˇ hinˉ suhˍ hinˉ a hk'awꞈ gaˬ ve yoˬ, miˬguiˬ hk'oˆ hk'e te chehˇ ve. 1920 hk'awꞈ htaˇ UN, United Nation k'oˆ ve le, chi kaꞈ maꞈ chi yehˇ ve yoˬ, chi beuꞈ hk'a gaˬ yehˇ chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve. Hk'aw kaˬ lo maꞈ te laˇ kaꞈ awˬ moˍ lonˉ jehˬ daꞈ ve cawˬ leh chi k'oˆ daꞈ ve, maꞈ chi teˇ kaˇ te hpehꞈ laˇ maˇ te hpehꞈ laˇ, a htoꞈ ma pa taw te hpehꞈ le, a htoꞈ ma pa taw maˇ te hpehꞈ le, hk'aˬ hk'e ceh te hpehꞈ ve kaꞈ chi beuꞈ k'oˆ cheˆ leh hk'e te chehˇ ve haꞈ shaˉ daꞈ chehˇ ve mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui htawˇ maˇ hpehꞈ laiˉ mvuhˇmiˬ cawˬ ve, ma miˬguiˬ, communist miˬguiˬ shu hkawˇ maˇ na ve mehˬ chi teˇ moˍ. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo nyiˇ moˍ cawˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo na daꞈ leh tawˇ daꞈ hpehꞈ ve chi oˇ ve ประชาธิปไตย k'oˆ miˬguiˬ mvuhˇmiˬ chi teˇ hpawˇ k'o na daꞈ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ communist awˬ moˍ chi shu hkawˇ maˇ na ve mehˬ. Chi pa taw ma miˬguiˬ hk'e te shuˍ shaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ htawˇ maˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ. Ngaˬ hui ceh ceh te hpehꞈ ve chi hk'aˬ hk'e le. Maˇ miˬguiˬ hawˇ ve taˇ kaˬ chi maˇ veuˬ, maˇ hawˇ tcuh. Kaoˍliˇ nuˬ aˉ ve mawˇ hawˇ ve kaꞈ shu maˇ veuˬ. Oˇ hk'e te piˇ teˇ htehꞈ ceh mehˍ, tcuh yaꞈ piˇ teˇ htehꞈ hk'e te ve, hawˇ ve, ngaˬ hui miˬguiˬ laˬ maˇ maˇ laˬ tcuh ve te ve yawˇ mvuhˇmiˬ le. Leh nyiˉ piˇ ve teˇ ceuˬ ceh te g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'aw ca yuˬ baˬ ve chi ngaˬ hui te maˇ g'a yaˇ. Maˇ miˬguiˬ nyi shu shaꞈ jaˇ chi mawˇ gaˬ ve. Chi pa taw mvuhˇmiˬ teˇ maˬ maˬ k'o, uˉ peunˍ ve yawˇ hk'aˇ yawˇ shu hkawˇ maˇ na leh oˇ hk'e te ve le. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ yawˇ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ te ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ yanˇ chi kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ htaꞈ yehˇ maˇ g'a. Hteˇ ve cawˇ ve maꞈ k'oˆ leh yawˇ htaꞈ uˉ peunˍ maˇ g'a ve kaꞈ, laiˉ miˬguiˬ cawˬ ve mehˍ chi beuꞈ. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ leuˉ ceh maˇ ca ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ teˇ te ve le. Maꞈ poˍ lonˉ yawˇ hk'aˇ yawˇ g'a caˇ tuˬ oˇ hk'e te ve teˇ moˍ k'oˆ gaˇ ve. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve uˉ peunˍ ve htaꞈ g'a yuˬ baˬ tuˬ hk'a dehꞈ k'oˆ k'o leh, UN k'oˆ k'o awˬ hk'aˇ hk'e cawˬ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ chi yehˇ ve hk'aw lo maꞈ te hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve kaꞈ, awˬ hk'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo gu a ve cawˬ ve mehˍ. Chi hk'e te ve dawˇ lo k'o lehˬ, daꞈ ve htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ, maˇ daꞈ ve htaꞈ yuˬ baˬ tuˬ k'oˆ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo dawˇ sha gawˬ lehˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ shiˍ awˬ shaˍ cawˬ ve chi, yawˇ kaꞈ a hkaw a cawˬ ve tehꞈ k'oˆ leh le, chi teˇ maˬ g'a cuˇ caˇ ve dawˇ hk'aˇ te ve mehˍ. Chi pa taw hteˇ ve cawˇ ve maꞈ cawˬ le leh chaw yaˇ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve awˬ hk'aˇ te ve hk'aw lo g'a te ve. Awˬ lawn chi hk'a dehꞈ k'o, caˬ bvuhˉ ve k'o yawˇ yuˬ hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ te ve yaˇ. Yuˬ hk'aˇ nyi naˍ baꞈ chi caˬ bvuhˉ ve kaˇ laˇ ve te laˇ ve le. Naˍ baꞈ 2307 maˬ leh 3000 hk'aw lo k'oˆ ve le. Maˇ cawˇ laˇ k'o maꞈ te hpehꞈ ve. Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maꞈ te hpehꞈ ve. Maꞈ te hpehꞈ laˇ Hkriꞈ yaˇ, maꞈ bawˆ hpehꞈ laˇ? Ha, maꞈ te hpehꞈ laˇ bon yaˇ? Maꞈ te nawˬ naˆ taˉ leh oˇ shu awˬ bawˆ k'o nawˬ bawˆ hpehꞈ laˇ? Co pawˆ ca paˍ chehˇ ve cawˬ ca yuˬ la k'o nawˬ bawˆ hpehꞈ laˇ? Nawˬ yawˇ maˇ mawˇ nawˬ yuˬ nawˬ bawˆ suh nawˬ yaˇ hk'a peuˬ suh a, bawˆ hpehꞈ laˇ? Hkriꞈ yaˇ maꞈ yaˇ te k'o caˇ paˍ neˉ mvuhˇmiˬ hk'aw lo k'o bawˆ hpehꞈ laˇ? Awˬ tehˬ tehˬ laˇ? Ha, bawˆ hpehꞈ ve yoˬ. Haiˬ te maˇ hpehꞈ oˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve chaw tiˇ pehˍ ve shawˍ ve laˇ. Hk'e Yeˍsuˆ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, caˇ paˍ hk'a gaˬ haꞈ k'oˆ hk'ai tuˬ te leh, cawˬ paˇ htaꞈ laˇ cawˬ paˇ k'awꞈ feu pehˇ sheˍ k'oˆ ve a. Haiˬ k'oˆ tuˬ le. Maꞈ yaˇ te ve k'o caˇ paˍ lehˬ g'a bawˆ ve yoˬ mehˍ. G'a bawˆ ve mehˍ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maꞈ yaˇ g'a te ve, maꞈ yaˇ mvuhˇmiˬ kanˉ g'a te ve mehˍ. Chi beuꞈ nawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw shiˍ laˇ, yaˇ miˇ hawˉ hk'aˆ maˇ k'oˆ, 19 hk'awꞈ te leh 21 hk'awꞈ hk'a gaˬ maꞈ yaˇ 3 hk'awꞈ hk'e g'a te ve, 30 hk'awꞈ ha pa. Htaiˇ chaw k'o kawˆ ve maꞈ yaˇ maˇ g'a te tuˬ k'o hpu g'a teꞈ piˇ ve, maꞈ yaˇ te ve awˬ yuˬ g'a k'oˆ kaꞈ pehˬ law mi laˇ g'a te ve kaꞈ lo, kawˆ ve le. Mvuhˇmiˬ awˬ shinˉ ceˇ kaꞈ maˇ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇmiˬ awˬ shinˉ teˇ ca gaˬ ve, caˬ bvuhˉ k'o nyi awˬ g'aˇ piˇ leh le maꞈ te ve, te chehˇ ve. Leh ngaˬ hui kaꞈ le, iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ k'o chi Aˍmeˍriˆkaˍ ve le, oˇ ve yawˇ yoˬ hk'aˇ hk'aw lo teˇ teˇ bvuhꞈ ve cawˬ ve yaꞈ. Maꞈ te ve miˬguiˬ hk'oˆ lo dawˇ sha ha lehˬ ve cawˬ tuˬ k'oˆ leh, ngaˬ hui bon yaˇ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve g'a shaˉ ve yoˬ k'oˆ leh, maˇ daꞈ ve cawˬ k'o maꞈ te ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a yehˇ ve hk'aw lo g'a yuˬ baˬ ve yoˬ k'oˆ leh, Liꞈ hpu hk'a lehˬ keu a sheˍ yawˇ cawˬ nyi. Bon yaˇ ngaˬ iˉ kaˆ tuˬ awˬ moˍ hk'e te ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ laˇ yaˇ ceh na maˇ g'a taˍ. Nyi a taꞈ sheˍ Liꞈ hpu hk'aw lo maꞈ maˍ ve awˬ lawn chi dawˇ nyi k'o, maꞈ ve te hk'aˇ yaꞈ shu g'a mawˬ ve le. Maꞈ te hpehꞈ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve, te maˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve. Leh maꞈ te ve leh chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve chi maˇ shu daꞈ mehˍ, g'a fuiˍ g'a ve mehˍ. Chaw htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ k'oˆ ve chi, nyi g'a hk'aˇ, g'a caˇ hk'aˇ, le awˬ hk'aˇ ca ve awˬ hk'aw lo shu a nyiˉ yuˬ leh tiˇ pehˍ ve k'oˆ ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'aw lo te ve chi maˇ hpehꞈ mehˍ ve teˇ hpaˍ le. Hkriꞈ yaˇ hui maꞈ te hpehꞈ laˇ? Hkriꞈ yaˇ hui maˇ daꞈ ve mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve htaꞈ tawˍ taˍ hpehꞈ laˇ? Nyi pa htoˉ hpehꞈ laˇ ngaˬ hui a? Hk'e ceh te cawˇ leh, te hpehꞈ laˇ? Mvuhˇmiˬ chi teˇ maˬ ngaˬ hui chehˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te laˇ, pa htoˉ hpehꞈ laˇ? Chehˇ maˬ taˇ te nyiˇ maˬ te le. Hpehꞈ laˇ? Hpehꞈ ve yoˬ a, maˇ te law nawˬ. Te hpehꞈ ve mehˍ. G'a mvuhˇmiˬ hk'aw lo a hkaw cawˬ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ shiˍ cawˬ ve te tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ miˬguiˬ te maˇ hpehꞈ, oˇ ca te nawˬ teˇ g'aˇ chi bawˆ pehˍ ve a. Chi hk'e le maˇ yehˇ neˉ hk'e le a. Chi pa taw naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ maꞈ te hk'aˇ g'a na g'a ve mehˍ. Naˍ baꞈ nyiˇ maˬ maꞈ hpehꞈ chehˇ ve a nyi ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh hpehꞈ la ve nyi a sheˍ mehˍ. Chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve, yaꞈ shu maꞈ te awˬ hk'aˇ le maˇ hteˇ maˇ cawˇ yuˬ baˬ tuˬ maꞈ g'a te ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve mehˍ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo maꞈ hpehꞈ chehˇ ve a chi nyi ve hk'aw lo ngaˬ hui nyi leh a ma teˇ hkui dawˇ law kuiˬ nyi leh a ciˉ vaiˇ k'ai. Maꞈ hpehꞈ chehˇ ve nyi a sheˍ, chi beuꞈ maꞈ hpehꞈ chehˇ ve ca nyi maˇ awˬ ve maꞈ hpehꞈ chehˇ ve ca nyi k'o, hk'awꞈ teˇ kaˬ maˇ k'oˆ, awˬ paˇ awˬ kui le ma miˬguiˬ maˇ k'oˆ, Russia leh chi Ukraine maˇ k'oˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ k'oˆ, leh awˬ kaˍ awˬ nu hpehꞈ chehˇ ve maꞈ chi beuꞈ ve ca nyi k'o, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve chi laiˉ kaꞈ chi a ca nyi k'o, a htoꞈ ma htaꞈ pa taw maꞈ hpehꞈ chehˇ ve le nyi laˇ sheˍ mehˍ. Yaꞈ shu maꞈ hpehꞈ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve le te teˇ hk'aˇ. Daꞈ pa nyiˇ teˇ maˬ chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve yaˇ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve awˬ hk'aw lo, chi teˇ maˬ nyi ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ a shaꞈ suˉ ve g'a mawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ tiˇ pehˍ ve, maꞈ te ve hk'aw suh ve, venˇbaˆ te pa taw venˇbaˆ hk'aw suh ve a nyi le. Oˇ yuˬ buiˬ hk'awꞈ nawˉ a nyi yoˬ leh yaꞈ nyi k'o, haˉ chaw haˉ paˆ te leh suh ve, maˇ dawˇ maˇ gaˬ leh luˬ ve sheˆ ve g'a gaˬ ve maˇ k'oˆ, te yaꞈ leh suh ve maˇ k'oˆ, naˬ ve pa taw suh maˇ k'oˆ le, laiˉ ceuˬ cawˬ ve suh ve awˬ hk'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ ve naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ awˬ chehˇ beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve maꞈ ca nyi k'o, Liꞈ hpu hk'aw tehˆ nyi htaˇ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve chaw hk'aw lo teˇ maˇ Yaˍkoˆ liꞈ awˇ a nyi gaˇ ve mehˍ. A htoꞈ ma pa taw maꞈ hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, Yaˍkoˆ liꞈ g'a nyi leh teˇ geh g'aw laˇ sheˍ. Ka naˉ ngaˬ awˬ ka naˉ 1, nawˬ hui awˬ hk'aw lo caˇ daꞈ ve leh yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ a htoꞈ ma pa taw tawˆ la ve le haˉ g'awˬ? Nawˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ nyi hk'aˇ suh tuˬ te gaˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo bawˆ daꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw tawˆ la ve yoˬ. Maˇ heˆ laˇ? Maꞈ te ve nyi le, ngaˬ g'a gaˇ, ngaˬ hpehꞈ gaˇ, chi pa taw awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve chi beuꞈ maꞈ le hk'e te ve mehˍ. Ka naˉ ehˉ 2 teˇ g'aˇ, nawˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve hk'e maˇ g'a ve pa taw, shu htaꞈ tiˇ pehˍ ve yoˬ. Nawˬ hui shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ shiˉ la ve hk'e maˇ g'a ve pa taw, shu htaꞈ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui maˇ lawˬ ve pa taw, nawˬ hui maˇ g'a. Chi a ceh hk'aˬ hk'e le? Nyi a taꞈ sheˍ maꞈ g'aˇ hteꞈ te ve nyi a, awˬ paˇ awˬ kui miˬguiˬ maˇ k'oˆ, hk'awꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, chi hk'e te ve chi beuꞈ ve. Chi pa taw hteˇ ve cawˇ ve maꞈ k'oˆ k'o lehˬ, i jaˇ chehˇ ve mehˍ. I jaˇ chehˇ ve mehˍ. A nyi hk'awꞈ oˇ ve Bin Laden sheˍ le, teˇ chi hk'awꞈ hpaˆ gaˬ laˇ oˇ caꞈ puˍ nyiˉ yuˬ leh oˇ a miˬ oˇ ve yehˬ hteꞈ tcuh ve aꞈ. Hk'e te leh Aˍmeˍriˆkaꞈ taˆ la leh a chi teˇ g'uiˬ maˇ daꞈ, Afghanistan g'a yuˬ baˬ dawˆ baˬ k'oˆ leh chi k'o, hteˇ ve cawˇ ve maꞈ duˬ leh hk'e te dawˆ a ve te ve yoˬ. Aˍmeˍriˆkaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve maˇ mawˬ teˇ pawˆ teˇ pawˆ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ nyi chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve chi hk'e te ve maꞈ mehˍ. Awˬ paˇ awˬ kui leh maˇ hawˍ daꞈ ve chi pa taw yoˬ. Ngaˬ kaꞈ ngaˬ g'a gaˇ ve, yawˇ kaꞈ yawˇ g'a gaˇ ve, maꞈ kaꞈ maꞈ g'aˇ hteꞈ nyiˇ maˇ heˆ laˇ? Mvuhˇ yeˉ k'o hkanˍ maˇ g'aˇ awˬ hk'e te g'aˇ hteꞈ tu la chehˇ ve yaꞈ daꞈ chehˇ ve. Oˇ Russia Ukraine ngaˬ hk'e yoˬ, Russia chi Ukraine g'aˇ hteꞈ bawˆ ve pa taw yoˬ. Ngaˬ g'a gaˇ ve, nawˬ hui lawˬ htawˇ kaꞈ maˇ g'a awˬ lawn k'o, lawˬ ve aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw maˇ g'a le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo nyi hk'aˇ suh tuˬ ceh awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ leh G'uiˬsha ngaˬ chi hk'e peꞈ, chi hk'e peꞈ, chi hk'e peꞈ, chi hk'e peꞈ k'oˆ ve aꞈ. G'uiˬsha loˍ maˇ ca bon lawˬ kaꞈ, haˉ chaw haˉ paˆ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma htaꞈ shuˍ ve chaw teˇ hpaˍ, miˬguiˬ awˬ liˇ htaꞈ awˬ chawˇ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve canˇ paˍ hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ? Miˬguiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ awˬ chawˇ te gaˇ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve canˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi a chi sehˉ awˬ hk'aˇ ca yuˬ taˇ k'o, k'ai na ma le. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw chi beuꞈ maꞈ hpehꞈ chehˇ ve ca nyi k'o, teˇ, a shu yehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a caˇ tuˬ g'a dawˬ tuˬ heuˆ gaˇ ve awˬ hkuiˉ peuˬ pa taw g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve hpehꞈ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, shu mawˇ shu jeˬ shiˉ la ve g'a gaˇ ve shu mawˇ a nawˬ mawˇ ceh nyi hk'aˇ maˇ suh. Ca teꞈ g'a te ve mehˬ. Chi shu mawˇ ceh mehˆ shu hpawˇ shu miˇ kaꞈ hpehꞈ la ve mehˬ. Nawˬ ve piˇ a ve nawˬ ve cawˬ ve chaw nawˬ nyi hk'aˇ maˇ suh k'o, maˇ haꞈ yuˬ leh k'o hk'aˬ hk'e le. Oˇ shu mawˇ teˇ heuˆ gaˇ la ve pa taw hpehꞈ la ve. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, chi hk'e te ve chi dawˇ hk'aˇ chi hk'aˬ hk'e le. G'uiˬsha haꞈ ve maˇ heˆ, a shu maˇ haꞈ ve le. Miˬguiˬ awˬ chawˇ te leh miˬguiˬ a haꞈ ve, chi pa taw G'uiˬsha canˇ paˍ kaꞈ chaw hk'aw lo hpehꞈ ve. Chi a yuˬ mehˬ. Chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve maꞈ maˇ oˬ ve, yaꞈ shu awˬ hk'aw lo teˇ maˬ maˇ tawˆ la mehˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ yuˬ baˬ tuˬ k'oˆ leh maꞈ te maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ htaꞈ ma le. Ngaˬ g'a caˇ tuˬ, ngaˬ kanˇ paˆ cawˬ tuˬ, ngaˬ shu mawˇ g'a tuˬ chi g'aˇ hteꞈ te leh, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve. Chi pa taw chi awˬ lawn nyi htaˇ ngaˬ hui g'a na g'a ve mehˬ. Nyi a taꞈ sheˍ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ cawˇ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maꞈ hpehꞈ chehˇ ve chi beuꞈ laiˉ kaꞈ ca nyi k'o, laꞈ zaˍ vaˍ cawˬ maˇ jaˇ. Htaiˍ hk'awꞈ tiˉ k'o maˇ yaꞈ daꞈ peuˬ leh shu a le, awˬ hk'aw ceh yaꞈ daꞈ mehˍ k'o le ngaˬ hui a shu a maˇ dawˇ daꞈ awˬ baˬ hpawˇ. Bawˆ puiˉ maˇ bawˆ puiˉ naˬ kaꞈ maˇ shiˍ, maˇ kaꞈ maˇ bawˆ mawˬ. Chi ma nyi kaꞈ le, yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw tiˉ yaꞈ daꞈ chehˇ mawˬ. Chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a na g'a ve mehˬ. Maꞈ hpehꞈ la ve awˬ lawn chi beuꞈ ca nyi k'o, Yaˍkoˆ liꞈ awˇ ka naˉ te leh awˇ hk'aw nyi laˇ sheˍ le hk'e cawˬ ve, g'uˇ suhˍ k'awꞈ g'aw k'ai shaˍ ngaˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo caˇ daꞈ ve leh yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma pa taw tawˆ la ve le k'oˆ k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aˇ suh te pa taw yaꞈ shuˍ k'oˆ ve le hk'a shuˍ yoˬ. Chi aꞈ nyi ve hk'aw k'awꞈ nawˉ k'awꞈ k'oˆ ve le. Mvuhˇmiˬ sheh k'ai ve chaw hui maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hpehꞈ la k'o, Hkriꞈ yaˇ hui meh daꞈ ve mvuhˇmiˬ yaˇ g'a hpehꞈ piˇ ve kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve mehˬ. Chaw hk'aw lo k'oˆ ve teˇ htehꞈ Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ pa taw sheh k'ai paˍ maˇ daꞈ kaꞈ ngaˬ hui lehˬ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve mehˬ. Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ ve chi hk'e leh g'uˇ suhˍ k'ai ve hk'aˬ hk'e le. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ hui daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ ceh tiˉ te-oˆ. Yawˇ hui nawˬ htaꞈ hk'aiˉ leh venˇbaˆ taˍ ve htawˇ, nawˬ hui ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, suhˉ jehˬ ve awˬ nyi gaˬ la htaˇ, yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aˇ le, Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ pa taw chaw yaˇ hui leuˆ yuˬ taˍ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ. Hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ uiˍ shehˍ hpaˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ awˬ hawˉ lo chehˇ-oˆ. Chi ngaˬ hui bon yaˇ k'oˆ gaˇ ve le hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui shaˍ teꞈ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ k'o, mvuhˇmiˬ sheh k'ai ve awˬ hawˉ hk'a dehꞈ g'a chehˇ ve k'oˆ ve, a shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve jawˇmawˇ awˬ hawˉ lo htawˇ hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ nyi-a. Chaw haiˬ htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ leh chaw daꞈ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ tuˬ hkunˉ hawˉ hkanˇ mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha hk'e te yehˇ chehˇ ve. Chi pa taw mvuhˇmiˬ awˬ liˇ kaꞈ yehˇ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve te k'o, oˇ htawnˍ hk'aw yuˬ keu ve, maˇ daꞈ ve te htawnˍ hk'aw yuˬ keu taˇ ca yuˬ tawˆ hk'a dehꞈ chehˇ piˇ. Shu yaꞈ daꞈ leh htawnˍ hk'aw keu ve taˇ ca yuˬ tawˆ hk'a dehꞈ chehˇ piˇ oˇ. Chi beuꞈ te yaꞈ jaˇ-oˬ ve ngaˬ awˬ baˬ hpawˇ chehˇ ve chaw kaꞈ htawnˍ hk'aw k'oˆ htawnˍ maˇ shuˍ ve mehˬ oˇ hk'aw kaꞈ. Chaw ca sha maˇ heˆ maˇ heˆ laˇ, mui htuiˉ kaꞈ cawˬ, hpu kaꞈ cawˬ, hpaˇ kaꞈ cawˬ, awˬ moˍ cawˬ, htawnˍ hk'aw k'oˆ leh chi hk'e ve la chi beuꞈ ve a. Haꞈ pa hpu kaꞈ k'awꞈ caˇ ve ceˇ oˇ hk'aw chehˇ kaꞈ. Chi pa taw te yaꞈ ve chaw k'o htawnˍ hk'aw hk'a chehˇ piˇ. Tuꞈ piˇ le, taˇ yuˬ tawˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui daꞈ ve hteˇ ve htaꞈ te tuˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, chi pa taw maˇ shiˍ puiˉ ve, maˇ dawˇ nyi puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, teꞈ chiˉ ca k'oˆ maˇ hpehꞈ ve leh, taꞈ iˉ chehˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo maꞈ te ve chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aˇ ca nyi k'o, nyi a taꞈ sheˍ Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e te cawˇ le. Ngaˬ hui lehˬ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ k'o, mvuhˇmiˬ yaˇ g'a hpehꞈ ve, bon g'a lawˬ ve, ha lehˬ bon hkawˇ g'a maˍ ve, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ g'a hpehꞈ piˇ ve mehˬ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve chi pa taw awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ k'oˆ teˇ ceuˬ le kaꞈ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'aw lo chehˇ ve chi shaˍ teꞈ g'a te ve hk'aw lo g'a piˇ ve mehˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw nyi hk'aˇ maꞈ te ve awˬ hk'aˇ naˍ baꞈ teˇ g'a mawˬ mehˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw maꞈ chi hk'e hpehꞈ la ve htaꞈ ca nyi k'o, chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yaˇ k'o lehˬ, yaꞈ hk'oˆ awˇ ca nyi k'o lehˬ, a shu yawˇ a loˍ, a shu yawˇ awˬ shiˍ awˬ shaˍ teˇ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ leh maꞈ g'aˇ hteꞈ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve g'uˇ suhˍ k'ai mehˬ. Awˬ leh teˇ maˬ maꞈ te ve htaꞈ ca nyi ve hk'aw lo ngaˬ hui chaw hk'aw lo nyi ve hk'aw lo maꞈ te hk'aˇ ceh maˇ heˆ mehˬ. Maꞈ aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw hpehꞈ la ve ceh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ maꞈ hpehꞈ chehˇ ve hk'a dehꞈ dehꞈ Liꞈ hpu k'awꞈ ca nyi k'o mehˬ, maˇ jehˇ g'a ve maˇ peuˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, maꞈ chi teˇ maˬ lehˬ hk'a dehꞈ dehꞈ k'o awˬ hiˆ awˬ ha ngaˬ hui g'a nyi leh g'a henˇ yuˬ cawˇ ve naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ mehˬ. Maꞈ hpehꞈ ve awˬ hiˆ awˬ ha hpehꞈ ve mehˬ. Chi beuꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ Liꞈ hpu ca nyi k'o, Liꞈ hpu k'oˆ ve maꞈ chi g'aˇ hteꞈ maˇ la tuˬ yoˬ mehˬ. G'aˇ hteꞈ maˇ la tuˬ yoˬ, g'aˇ hteꞈ maˇ la tuˬ yoˬ. Leh maˇ leh hk'o g'a kaˇ tuˬ yoˬ mehˬ. Nawˬ paˇ nawˬ kuiˬ lo maˇ k'oˆ g'a kaˇ leh g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ g'a kaˇ leh maꞈ chi g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la tuˬ g'a k'oˆ a ve. Awˬ lawn chi htaꞈ ca nyi k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ le g'a henˇ yuˬ leh g'a na g'a cawˇ ve maꞈ chi ngaˬ hui hk'e liˇ ceh g'a kaˇ ve maˇ hpehꞈ mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi lehˬ awˬ hiˆ awˬ ha hpehꞈ leh ngaˬ hui g'a shiˍ g'a na g'a cawˇ ve. Yeˍsuˆ k'oˆ ve teˇ geh g'aw laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ maˇ g'a heˍ yuˬ beˬ yuˬ tuˬ shaˍ tiꞈ taˍ-oˬ. Awˬ lawn k'o, chaw maˇ maˇ ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ pfuhˇ laˬ leh, Ngaˬ lehˬ Hkriꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chaw maˇ maˇ htaꞈ heˍ yuˬ beˬ yuˬ tuˬ yoˬ. G'uˇ suhˍ k'ai. Maꞈ bawˆ ve leh bawˆ daꞈ-a tehꞈ te chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ hui g'a kaˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui maˇ g'a kawˆ cheˆ tuˬ shaˍ tiꞈ taˍ-oˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la htawˇ, awˬ leh meuˇ maˇ gaˬ sheˍ. Maꞈ chi g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la tuˬ ve mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la, g'aˇ hteꞈ g'a shiˍ cawˇ hk'aˬ hk'e le. Yeˍsuˆ maˇ maw k'o k'awꞈ la tuˬ k'ai na mehˬ. Chaw teˇ ceuˬ leh teˇ ceuˬ, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ leh teˇ peˆ, yaꞈ daꞈ k'oˆ ve maꞈ te daꞈ ve k'oˆ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ tuˬ yoˬ. Meuꞈ ve kaˆ ve leh miˬguiˬ hiˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. G'uˇ suhˍ k'ai, chi hk'a peu-eˬ lehˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hkuiˉ peunˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve yeˬ sheˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ, shu nawˬ hui htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, nawˬ hui htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ pa taw chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ hui htaꞈ caˇ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, chaw maˇ maˇ hkeu hteˆ poˬ k'ai tuˬ yoˬ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'aꞈ chiˇ aꞈ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˇ daꞈ tuˬ yoˬ. G'uˇ suhˍ k'ai, maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htawˇ maˇ maˇ tawˆ la leh, chaw maˇ maˇ htaꞈ heˍ yuˬ beˬ yuˬ tuˬ yoˬ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve maˇ la ve pa taw, chaw maˇ maˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ i k'ai yawˇ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ chehˇ ve chaw lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw maꞈ k'oˆ ve chi laiˉ ceuˬ caˉ daꞈ ve mehˬ. Chi caˉ daꞈ ve hk'aw lo g'a shiˍ ve leh, maꞈ chi hpehꞈ la ve chi awˬ hiˆ awˬ ha chi k'oˆ laˇ ve chi, a ca nyi k'o, Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ nyi taˍ le. Teˇ nyi k'o, hpehꞈ la tuˬ ve g'a mawˬ ve, maꞈ chi te ve hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, chi lehˬ Hkriꞈ yaˇ hui hpehꞈ k'o, Liꞈ hpu hk'aw teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ a ve ca nyi htaˇ, chi lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ maw k'o yaꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ pawˍ chehˇ ve, hpehꞈ la chehˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ yanˍ g'a mawˬ ve oˇ teˇ maˬ, maꞈ hk'aw loꞈ la ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e le heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve kaꞈ cawˬ ve, maꞈ bawˆ ve, meuꞈ ve kaˆ ve, tuꞈ hkanˍ ve, tcuh yaꞈ ve maˇ k'oˆ, yonˍ ve chaw kaꞈ baˬ ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e le G'uiˬsha htaꞈ baˬ leh a shu yawˇ a loˍ te ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ hk'aˬ hk'e le, chi kaꞈ nyi leh maꞈ kaꞈ chaw hk'aw lo cawˬ ve mehˬ. Maꞈ ceh tawˆ tawˆ maˇ heˆ mehˬ, taˆ taˆ maˇ heˆ mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ, laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo maꞈ k'oˆ ve teˇ kuiˬ chi oˇ kaꞈ cawˬ ve mehˬ. Chi pa taw awˬ lawn chi g'a shiˍ ve hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ maw k'o k'awꞈ la tuˬ ve maˇ k'oˆ, awˬ hiˆ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve mehˬ. Chi pa taw maꞈ hkawˇ g'a kaˇ ve chi k'ai chehˇ ve maˇ hpehꞈ mehˬ. Hk'aw kaˬ lo maꞈ kehˉ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ laˬ htaˇ maꞈ g'aˇ hteꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Leh Iˉsaˍreˍlaˆ miˬ hk'aw lo maꞈ te laˇ k'o, nawˬ g'aˇ hteꞈ shaˍ tiꞈ te leh g'a chiˇ nyi leh g'a dawˇ nyi ve mehˬ. Chi pa taw nyi a shehˍ le, Liꞈ hpu hk'aw maˍ ve maꞈ awˬ hiˆ chi miˬguiˬ leh, miˬguiˬ leh ve awˬ hiˆ awˬ yaˇ hpehꞈ ve mehˬ. Tuꞈ hkanˍ ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve le, suh k'awꞈ suhˍ baˆ kaꞈ gaˬ la tuˬ teˇ nyi k'o, Hkriꞈ k'awꞈ la ve awˬ hiˆ awˬ ha kaꞈ hpehꞈ ve, chi htaꞈ g'a na g'a ve mehˬ maꞈ chi. Chi pa taw chi beuꞈ ceˇ ceˇ hpehꞈ chehˇ ve maˇ k'o, g'aˇ hteꞈ maˇ la tuˬ, g'aˇ hteꞈ maˇ la maˇ la ve hk'aw hk'awꞈ nawˉ htaˇ lehˬ, chi lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ maw k'o laˬ tuˬ ve awˬ hiˆ awˬ ha kaꞈ hpehꞈ ve, teˇ geh g'aw laˇ sheˍ. Chi hk'a peu-eˬ lehˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hkuiˉ peunˍ ceh tiˉ hpehꞈ sheˍ ve yoˬ. Yaˇ miˇ naˬ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ, yaˇ miˇ yaˇ naˬ ve k'oˆ ve, yaˇ hu a ve aꞈ, maˇ maw k'o paw ve le. Yaˇ paw sheˍ htaˇ naˬ ve maˇ heˆ laˇ? Yaˇ hu jaw ve chaw tawˇ g'a laˇ, nawˇ laˇ. Nawˬ yaˇ maˇ paw sheˍ htaˇ a ciˉ naˬ laˇ ve, paw naˬ maˇ paw naˬ k'oˆ ve, ngaˬ teˇ pawˆ heˍ laˇ ve law yaꞈ k'aw teˇ g'aˇ, nyiˇ naˍ riˍ htaˇ g'awˬ tu ve chi oˇ laˇ tsuhˇ yaw k'ai ve, laˇ tsuhˇ yaw k'ai k'awꞈ te toˇ leh maˇ naˬ oˇ yaˇ, a miˇ ma teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la ve shehˆ nyi k'awꞈ nawˉ k'awꞈ paw ve law. A k'aw lo g'uˇ suhˍ shehˆ nyi awˬ ca te jawˬ a ve teˇ htehꞈ ceh te laˇ ve le. Yaˇ naˬ ve k'oˆ hkanˍ maˇ g'a k'oˆ hk'e te, maˇ paw sheˍ lo k'awꞈ ca te toˇ leh suhˉ yaw gaˬ leh meh k'awꞈ na e ve, oˇ hk'e ve meh. K'oˆ gaˇ ve chi a meh teˇ hkui awˬ tehˬ awˬ na laˬ chi beuꞈ hk'e a ceˇ ceˇ shawˉ sheˍ ve k'oˆ ve chi, chi taw maꞈ lonˉ te laˇ k'o chi kaꞈ awˬ hiˆ awˬ ha mehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ maw k'o laˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw maꞈ k'oˆ le, chi ponˬ taˉ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ, chi beuꞈ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ leh, laˬ tuˬ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ ve mehˬ. Maꞈ uiˍ jaˇ ve chi g'uˇ suhˍ law ve mehˬ. Paw yaˇ maˇ heˆ sheˍ, Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o chi nawˬ chi hk'a dehꞈ g'a na g'a ve mehˬ. Maꞈ lonˉ chaw haˉ ca maˇ maˇ heˆ, chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ cawˬ k'o, awˬ leh meuˇ awˬ lawn na k'o chi daꞈ hk'a g'a shiˍ cawˇ ve nyi a taꞈ sheˍ, maꞈ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ ve, teˇ beuꞈ chehˇ ve leh g'uˇ suhˍ k'ai ve le. Chi pa taw ngaˬ hui chehˇ ve awˬ tcuhˇ awˬ yanˇ g'a shiˍ ve hk'aw lo, Ce Liˇ Ka Liˇ k'oˆ htaˇ maꞈ k'oˆ ve chi meh, Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ ngaˬ hui g'a na g'a ve mehˬ. Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e te maˍ ve maꞈ awˬ lawn chi hk'a dehꞈ g'a na g'a ve, teˇ geh g'aw laˇ sheˍ. Chi k'oˆ kaꞈ, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, nawˬ hui zuhꞈ nawˇ la tuˬ awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˉ lawˉ yonˍ gehˇ ve teˇ yanˇ aꞈ kehˉ chi beuꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ neˇ la peuˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ awˬ yanˇ peuˬ la paˇ neˇ leh, mvuhˇ lawꞈ k'aw awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, naˆ hoꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ leh, awˬ g'euˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ, teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh-a veuˬ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve Christmas k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui Yeˍsuˆ paw ve teˇ te ve shaˍ te te mehˬ. Yeˍsuˆ paw-oˬ, nyiˇ ceuˬ hk'awꞈ peuˬ-aˉ ve mehˍ. Yeˍsuˆ shawˉ laˬ ve lehˬ, paw ve aꞈ kehˉ neˇ jaˇ k'oˆ ve mehˍ. Chi pa taw Christmas te ve kaꞈ Yeˍsuˆ maˇ maw k'awꞈ la tuˬ oˇ ve g'a gu hehˇ ve teˇ maˬ g'a cuˇ caˇ ve, yaꞈ e yaꞈ e teˇ nyiˇ hk'awꞈ peuˬ-aˉ ve taˇ g'aꞈ te mehˍ ve ceh ceh oˇ ve aꞈ. Oˇ ve awˬ shiˉ g'a k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui shu awˬ bon hkawˇ maˍ piˇ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ leh ngaˬ hui law ve hk'aˬ ma le. Shawˉ maˇ maw k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve ceh g'a dawˇ nyi leh g'a cuˇ caˇ ve mehˍ. Chi pa taw awˬ lawn chi aꞈ na ve k'o, Yeˍsuˆ k'awꞈ la ve chi maˇ shiˍ mehˍ hk'aˬ htaˇ naˍ, chaw hk'awˇ laˬ ve hk'a shuˍ le. Maˇ heˆ leh k'o, ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ la yaˇ hk'aw k'awꞈ yaˇ maˇ shiˍ ve hk'a shuˍ, maˇ heˆ leh k'o, yaˇ miˇ haˉ chi chaw haˉ ve pawehˇ hk'aw lo k'awꞈ yaˇ maˇ shiˍ hk'e g'a gu hehˇ hk'a shuˍ leh, hpu k'oˆ ve teˇ g'aˇ chi taˆ-e teˇ g'aˇ baˬ tuˬ k'oˆ ve. Chi pa taw gu hehˇ ve hk'aw lo Christmas jeˬ hk'awꞈ te kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ maw k'awꞈ la tuˬ teˇ maˬ awˬ paˇ neˇ jaˇ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Liꞈ hpu k'oˆ ve, nyiˇ hk'awꞈ peuˬ-aˉ ve mehˍ, co g'uˇ suhˍ hpawˇ laˬ ve awˬ yanˇ neˇ jaˇ oˇ htaꞈ g'a shiˍ ve. Leh maꞈ nyi ve hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aˇ Ce Liˇ Ka Liˇ k'oˆ k'o, Liꞈ hpu k'awꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, maꞈ te hpehꞈ ve awˬ hk'aˇ, maˇ te hpehꞈ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ mawˬ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, maꞈ te ve hpehꞈ chehˇ ve chi beuꞈ hk'aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw hpehꞈ la ve awˬ lawn kaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve. Leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, maꞈ te ve chi awˬ hinˉ awˬ ha dawˇ law kuiˬ htaꞈ ma le k'oˆ k'o, chi hpehꞈ la ve lehˬ, maˇ maw k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ leh, teˇ piˇ laˇ ve maˇ k'oˆ, maw laˇ ve awˬ hinˉ awˬ ha hpehꞈ ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a yonˍ yeˬ ve mehˍ. Bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha yuˬ ve maˇ k'oˆ, g'a gu hehˇ ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ hpehꞈ la htawˇ maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ maˍ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ g'a taˍ leh ngaˬ hui awˬ lawn chi htaꞈ g'a na g'a ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw maꞈ te ve k'oˆ htaˇ, te hpehꞈ laˇ, maˇ te hpehꞈ laˇ, te cawˇ laˇ, maˇ te cawˇ laˇ, leh maꞈ te leh chaw aꞈ tiˉ pehˍ ve chi hk'aˬ hk'e peu daꞈ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a fuiˍ g'a ve awˬ hk'aw lo chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˇ yaˇ htaꞈ teˇ geh na g'a leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ henˇ yuˬ-a veuˬ.